Thank you. Tēnā roro ki tāpata i te raka, e ko mē kā āpōpō. Nā vai, nā vai. Ori e mai tai ora mo ka mo. Mo ta ora mo ka mai ki roto manu e tū. Mani o tō matanga e nā matanga. 'Aere mai, 'aere mai, 'aere mai. Joshua, 'aere mai. 'Aere mai, te, 'aere te. Mani anji. 'Aere mai, te. Ana ko puia ko. Yeah. Te piri kē. Pure, ana ko tami pa? 'Āe, oraora kua tātou tēta'i 5 minutes ē. Te ore a tātou tēta'i register mai rātou, ka 10 minutes. 'Āe. Tāna mea te kite i te photo, 'aere photo i runga i tāpū, please. E kana e rātou. E kanakana i te kite e photo, i te pā, i te photo, ka 'ōmai tātou tiara. Kai tōna tiko. Kai ki mo i va'o. Ka complain te picture. Tuli, 'aere mai. Mai. 'Aere mai, te mai, mai. I back to the name. E mē toro ka reka ko ora. ʻAere mai, ʻaere mai. ʻĀe, ka mātau te kai nō tātou teia rā. ʻĀe. Oh, yeah. Mai nā uta nei. ʻĀe, ki tā kōtou puka. E, tā tātou program nō teia rā. Tē ʻaere mai ki tērā. Mea, ki tō tātou tūtūʻanga i teia rā ʻangaʻanga, varavara tātou e ʻaere mai nei, ki te mea tātou ki te tua ʻakakoro ki te tūtū. ʻAkarongo mai ake, muri ake. E ʻakatika, e ʻakatika i te mea ki tērā. I nā te mea ē, ko te ngā, ko te ʻuitangata te ka. Tē ʻirinaki nei au ē, ka mataora tā tātou ʻiriʻiri kāpua. I teia nei tē ʻōronga atu i te tuʻanga mua i te ʻakatuʻera ia tātou nā roto i te ʻārāveiʻanga i tō tātou Metua Atua i roto i teia pōpongi. Tātou i roto i teia pōpongi, i te mea ko tō tātou ʻakakoroʻanga. I te ʻuki ʻakaʻōu tātou, i te tatari ʻakaʻōu i teia mārama, i teia kite, i te tātā i te au pūrua, e pērā katoa i te au tua potopoto. E aʻa te ʻakakoroʻanga i muri i te reira, nō tā tātou tamariki. Manako mai au i te ʻīrava tāku e ʻapai mai nō tātou i teia pōpongi, tē karanga nei te ʻīrava, "Teach a child in a way that he should learn, and when he grow, he shall never depart from it." Ko te ʻīrava teia, ʻirinaki au ē ka riro ei kaveinga nō tātou i roto i teia tuātau ia tātou ka ʻiriʻiri ai i runga i teia marae, i te Tauranga Vānanga nei. Tē ʻapai ana tātou i te manako i te tauturu i tā tātou ʻānau nō tō tātou reo. Nō te mea tē kite nei tātou i te ʻāpikepike i te reo i roto i tō tātou pātireia, te Kūki ʻAirani nei. Ka pure tātou i te Atua. E tō mātou Metua Atua, tē rauka nei ia mātou i te ʻakaoki i te ʻakameitaki kiā koe. Nō te mea ē, kua taki ruru mai koe ia mātou i roto i teia ngutuʻare, kia rauka ia mātou i te ʻakaʻari i tō mātou ʻinangaro, nā roto i tō mātou kite, te pakari tāʻau i ʻōronga mai ia mātou i roto i tō mātou rima tātakitaʻi. Tē ʻakameitaki nei rā mātou nō teia rā mānea. Te ua tāʻau e tuku mai nei, te tāmāʻūʻū i te nātura tāʻau i ʻakanoʻonoʻo nō mātou, nō te tangata. E i roto katoa i teia pōpongi, teia ia tāʻau e kite mai nō mātou. Ka pati rā mātou, kia riro tā mātou ka rave nā roto i teia ngā rā e rua ei mea meitaki, ei mea mataora, māʻoraʻora ʻua ia mātou i te ʻiriʻiriʻanga mātou i tō mātou mārama, i te ʻiriʻiriʻanga mātou i te tauturu ia mātou i roto. Tauturu mai ia mātou i te roaʻanga o teia rā, e tae ʻua atu ei mātou i te ʻakaotiʻanga, kia ʻakaoti rā mātou i roto anake ia Iesu, tō mātou Atu, tō mātou ʻAkaora. ʻĀmene. E te mata, e mo e kapeti. ʻAkamaʻara atu kia tātou ē, tē ʻaere nei tātou live on air. Nō te mea kua pati mai tētaʻi au taeake, me ka rauka rāi ia rātou i te ʻākara mai teia ʻiriʻiri kāpua teia rā. Nō reira, kua maʻani mātou ē, kia tukuʻia atu te reira nā runga i te māreva, nō reira, tē ʻaere nei tātou live. E, ko te nūti marumaru ʻaia tērā, ko tā tātou ʻiriʻiri kāpua, kua ʻakakoro au ē, ka ʻakatikaʻia tātou i te tuatua Papaʻā. Nō reira, bilingual tātou i teia rā, ko te au tētaʻi pae kōtou e ʻaere ʻua, neke ki te Papaʻā. Ko te au ʻangaʻanga rā te ka tupu ā muri ake, tē ʻakapāpū atu nei au ē, ki roto te reira i te reo Māori. Te au tātāʻanga pūrua ka āru mai ā muri ake. So, our workshop today will be bilingual. You are allowed to express yourself in English if you're not able to do so in Māori. But I do encourage everybody to speak Māori if you're a Māori speaker. ʻAkapapa mai kōtou ia kōtou ki te tuatua Māori. Ka neke tātou i reira, ē i teia atiʻanga nei, te mataora nei au i te pati atu i tō mātou tama ʻakatere, ko Emile Kairua, kia tuatua mai kia tātou, ē kia ʻakatuʻera mai i tā tātou ʻiriʻiri kāpua. Emile Kairua. Meitaki, kia orāna tātou kātoatoa i te aroʻa maʻata o te Atua i teia pōpongi. Koia tei ʻakatika ia tātou kia putuputu mai ki raro i te marumaru o te ngutuʻare. Ko tāʻau i ʻakataka atu i nakōnei, rekareka mātou kua riro teia ʻangaʻanga i te ʻakatuʻera i teia taʻua. Kua roa te tāpapaʻiaʻanga teia taʻua kia tāʻangaʻanga ʻōuʻia, kia kite kōtou mei te 10 tūmā, pēnei ka kite a Mrs H S mā i te tūranga o teia taʻua i te tuātau mua. Ē ko tōna taime mua teia, runga atu i te 10 mataiti, i te ʻakaʻoki akaʻouʻia mai nō tōna puʻapinga i roto nei i te Tauranga Vānanga. ʻAkakoromaki mai ka noʻo au, nō te mea te ʻakamata nei tā tātou. Te inangaro o te Tauranga Vānanga kia ʻoki tātou kia kimi i tō tātou tua tāpapa i roto i tō tātou iti tangata. Mē e tamariki uki ʻōu, e tae atu ki tō tātou aronga pakari. Mē te mou ara koe i te pēni, mē te patapata ara koe i teia laptop ē te computer nōʻou, teia te karere. Ko te inangaro o te ministry, o te Tauranga Vānanga, kia ʻoki tātou kia ʻākara i tō tātou au tua tāpapa. Noātu ē tei ʻea te ngāʻi noʻo koe, noātu ē tei Mangaia, mē tei Pukapuka, mē tei ʻĀkarana, mē kore tei Australia. Kia riro teia tikaʻanga nōʻou i te tuku mai i tōʻou tua tāpapa, kia rauka ia tātou i te ʻakaputuputu i te reira ki tētaʻi ngāʻi, ei ʻakamāroʻiroʻi i tō tātou iti tangata. The Ministry of Cultural Development's, understanding that we've got some non-Māori speakers in the room, was first and foremost to invite our aspiring writers, regardless of where they are located, to join us in this writing workshop. Hence the reason why we're going out live to a big audience out in the Pacific. MOCD's intention now is not to focus solely on events that we deliver in the auditorium or in our library or in our museum. Understanding that we've only got 16,000 o tātou e noʻo nei i roto i tō tātou basileia. Ko te inangaro i reira kia taeria e tātou tō tātou iti tangata e noʻo nei i Ōtara, i Māngere, i Invercargill, i Christchurch, ē pērā katoa te au ʻoire tūkētūkē o Australia. Ē kia ʻuʻuti mai tātou ia rātou nā roto i te au kite ʻōu tā tātou e tāʻangaʻanga. Ko te workshop nei, ko te ʻiriʻiri kāpua, this workshop is designed to pull out our aspiring leaders, our aspiring storytellers. Teia kua kite tātou i nā metua tāne, teia metua tāne, te metua vaʻine e tū ra. Oti tā rāua ʻangaʻanga i te tātāʻia, ē ka riro rāua i te ʻāpiʻi mai ia tātou, ē ka ʻakapēʻea tātou i te āruʻanga i tō rāua takaʻinga. We have people that are proven writers in amongst us in our societies. And the role of this workshop is to reach out to them, to help them, help us retell our stories in whatever form. I'm pleased that we've got Joshua in with us because it's an emerging platform of storytelling. Joshua is one of our known storytellers in the art of filmmaking. And that is just one way that we can tell our stories. And that's actually going to be a big part of what we do out of this workshop. This workshop is only the start, ko te ʻakamataʻanga teia. Ko te manako maʻata i ʻōronga atu au ki te māki, mē tā koe tā i kōtou ki ʻōpara tā. Or just writing their stories, we can then share it to the rest of our people. So, ko te ʻuānga ki Aotearoa, te ʻakameitaki nei au i te au metua tāne, pēnei i tōku taime i uki māpū ei au, kua roʻi te tangata iāku i te ʻātoro atu iāia i tōna kāinga i uta, i te kimi i tōna mārama i te tuātau te kāinga ngā i kō i te tīni. Te rekareka nei au ē te kite ʻoki nei au i te māroʻiroʻi o te papa i te piri mai i te ʻāpiʻi ia tātou kātoatoa. Teia tātou te taime kia mataora teia ʻiriʻiri kāpua nā tātou. Let us enjoy it, let us share the stories, and hopefully we will inspire our kids to do the same. Tātou ē, meitaki, ka ʻakatuʻera tā tātou ʻiriʻiri kāpua. Thank you. Meitaki, Papa Emile Kairua. Te neke nei tātou i reira ki te tuʻanga mua o tā tātou ʻiriʻiri kāpua, ka ʻakarongo tātou i tō tātou vaʻa tuatua mua, ko Mike. Nō reira, nā mua ake ka tuatua mai a Mike, e pōtonga teia, e purua teia, tei rekōti atu i te mataiti 24, i te raveʻangaʻia te tatau purua a te au tamariki ʻāpiʻi. ʻĀkara mai i tā tātou tamāʻine i tāna i rave mai i te reira mataiti. Ko tōku ia kapuaʻanga, mei pōkerekere mai. Kia tango ia au. Tātou, kōtou ka mārama, koia te tamaiti mua i rē atu i te ʻangaʻanga tatau purua i roto nei i tā mātou ʻakanoʻonoʻoʻanga nō te reo Māori. Nō reira, ʻanei tā rōrō. Kua ʻangaʻanga ana au ki teia metua tāne nō tātou i roto i te ʻangaʻanga Maeva Nui, te maʻara nei au i tā māua peʻe i ʻanga māua i te mataiti 21. Kua autū mai te reira i te reira tuātau. Nō reira, pōkarakara mai tātou nō te metua tāne. rongonui aia i te tūranga o te tātā, koia ʻoki Mike Tavioni. Mike. Kia orāna tātou kātoatoa. Tē on nei teia mea? Kia orāna tātou kātoatoa. Special kia orāna ki tōku sister e toru, teia i konei, Raiko, e Raiko. Māuruuru ʻoki teia i te turu i te ʻangaʻanga o te ex-pupil ʻaere o Tereora College. Kia orāna kia kōtou tokotoru. Kia orāna ki te kātoatoa e ʻakarongo mai nei. E tā koe, ʻaere mai au i tōku manako ē, ko te ʻakakoroʻanga nō te, ʻare au i kite mē nō te ʻāpiʻi ia kōtou i te tātā pūrua, te rua, nō te reo Māori. ʻAkapāpū atu nei rā au ia kōtou, kāre, kua kite takere kōtou ʻakapēʻea mē tātā pūrua. Kāre, kāre au i kite ʻeaʻa tā kōtou ʻangaʻanga i konei. Tētai puka i konei, tāku tamāʻine, tāku utaro, 14 ōna mataʻiti. Tātā ʻaere i roto i tāku puka. Tātā aia i te pūrua, 14 ōna mataʻiti, ʻare aia i kite tātā pūrua, ʻare i ʻāpiʻi ana, tātā aia ki konei, e oti tātā aia ki te rātou. Ka tatau atu au tāna poem, nō te mea, kāre au e manako e ʻāpiʻiʻia ana te ʻangaʻanga tātā poem. Ko te manamanatā, ʻua maʻani ʻoki a Wordsworth mā ē terā au poet o te papaʻā ē, ka maʻani koe kia rhyme, AA, AB, AB, nō reira paʻa i reira confuse, neneva takiri tātou ē ʻakapēʻea mē tātā teia mea. ʻUa kite takere tātou. Tāku i te mea nō teia puka, tei mua, tei muri, kua tātā rāi au ki konei. The title, Da Lady, D-A, ʻare i te T-H-E, Da Lady, but ʻua kite pouroa tātou what that means. Ko te computer language ʻoki paʻa terā i teia tuātau. Spending time with the lady I love. Always, forever, my love will be infinite. For you, my one and only loving mama, Awhitia Tavioni. ʻAre ē, 14 rāi ōna mataʻiti. ʻAre aia i ʻaere mai nei tētai workshop mei teia. Nō reira ʻauraka kōtou karanga mai ʻare kōtou e kite tātā poem. Ko te manamanatā tāku i kite au, mataku koe tatauʻia tāʻau poem, ʻāviriʻia mai koe. And I think ko terā e taʻi rāi reason ʻare koe e inangaro tātā poem, mataku koe ko te ʻāviriʻia tāʻau poem e tētai tangata kē. But ʻakaari atu ia kōtou ē, don't bother. ʻĀkara mai kōtou teia walnut nei, kōtou. ʻEaʻa tā kōtou i kite mai? Toa moa ē, right? Okay. Ko teia poem, ʻare au e tuatua nō runga i te reo Māori, reo papaʻā. Tuatua au nō runga i te ʻakapēʻea tāʻau mē tuatua. Mē inspireʻia koe, terā te mea tātā rāi koe. Nō reira teia i te reo papaʻā. Ko teia pūrua tātā au rā 30 nō ʻOkotopa 1999, i konei ngutupa o te Auditorium. ʻAere mai au ki te ʻuipāʻanga, teia ʻuipāʻanga nā Terence O'Neill. ʻAere mai au ki konei i te ʻuipāʻanga kimi rāvenga kia copyrightʻia tā tātou ʻapinga e ʻanga ana. Te mea ʻua late au, tei mua au i te ngutupa, ka piki mai a Marjorie Crocombe ē Terence. Tērā tāʻau potonga pēpa, tāʻau pēni. You have 2 minutes, tātā mai tētai poem. So pouroa mātou, tātā mātou ē, tatau mātou ki mua i te ʻuipā. Teia tāku iāu. ʻAre au i kite ʻeaʻa tōku manamanatā i te rā tēnā. Anyway, tanga e tua rā, tātā au tāku poem, ko te ingoa tāku poem, Cock Islands Politicians. Nō reira ʻākara atu i teia toa moa, moa, cock i runga i tōku tokotoko. If I were the worst of all painters, I can still paint the perfect picture of our so-called honorable members, their colors and their nature. Red for the ambitious and greedy, yellow for chicken shit, green for the evil and the sly, and black for those who nail you to the stick. I would like to use the love of blue and the peace of white, but nothing I can do. Smudges all over the spaces left. So my poor people who voted in faith, take the pen which made the cross and stick it up your ass. And I hope the pain and memory will linger on forever and ever. So, te tumu tatau atu au teia poem, to illustrate I don't care. So, me ka ʻākā koe, kāre koe e productive. You won't write anything. Me ka mataku koe, you will not write anything. Nō ʻai koe ka pērā e stay ʻua atu koe. Okay? Tāku puka poem mua, nā Geoff Henry i tātā i te foreword. Tātā mai te pāti tāna i tātā ai. When I read Cook Island for the first time, I just cracked up, and so would you. So that's the Prime Minister not running me down, complimenting me. Yeah. Okay, so I go back. Tāku poem mua is so simple and stupid. ʻAere au ki te high school in Northland College, and I was so homesick. ʻAere au, kite ka ʻakapēʻea, so I end up writing my first poem. E miʻi au tōku ʻenua, miʻi au tōku pāpā, miʻi au tōku māmā. And I still keep it because it reminds me iāku ē, I have no idea what I was saying. I have an idea, but kāre rauka iāku te present ʻia tangi reka. So, kāre rā tērā i riro ē prevent iāku from carrying on and writing. Te rua poem inangaro te tatau atu. Me inspire ʻia tāua i te tātā i tētaʻi ʻapinga. Nā tētaʻi ʻapinga kē e inspire mai iā tāua. Firstly, me riri koe i tētaʻi tangata or something like that. Or me ʻinangaro koe i tētaʻi tangata. Or me ʻūmere koe, admire something. Otherwise, kāre, you can't write anything. You need to be inspired. Te kimi, ko te, I don't know the word inspire. So, ka tatau atu au tētaʻi pūrua, nō te mea kite au tēia putunga tiare ʻapinga tikāi te mānea e tupu nei. So straight away, in order to compliment it. So it's called Puapua Tiare. Me ʻurutoe koe te tangata, mamae te tangata. Me ʻakameitaki koe tētaʻi tangata, mataora te tangata. So, the words is very powerful. Now, flowers, a commotion amongst flowers, all striving their beauty to display, while eagerly reaching out to get closer. They hope for raindrops and the sunshine. Eternally, their heads bowed in prayer. So, tētaʻi taime, te pūrua ririnui i te reo Māori, me ʻuri rā koe kāre e te ʻapinga, or vice versa. So, e ʻāiteanga pērā e te tuku nō tāʻau choice of words. Nō reira, ʻāpiʻi mai tātou ia ki tō tātou reo Māori. Me kāre koe e kite i tōʻou reo Māori, kāre rā e tano tāʻau deliver ʻanga i tāʻau message. Nō reira, ka ʻano atu rā te peʻe a tērā mai. Te ʻakapēʻea rāi a wai ki something. E ngaro koe i nā mua tātou ē, ā iva nui. Kāre e tano te context. Te tumu, iva, kiva or hiva. Ko te ʻāiteanga o tērā tuatua, e colour blue. Nō reira Moana nui a Kiva, the great ocean of blue. Rangi nui a Kiva, the great sky of blue. So, ko te mea o tēia, nō te mea, tētaʻi pūrua mānea, me kua kite te tangata i tōna reo, ā kite ʻaia it's out of place. Nō reira, nō te mea ko te words, ko te tuatua, nō tōna ririnui, me tātā koe ki tēia ʻapinga. E ka pāpū koe e ko tano. Ko te tumu, kāre koe e kiriti mai i te rā kupu, me te mea ko tāʻau. Me tatau. So, pēnei, ko te taʻi tumu teia e mataku nei tātou i te tātā i tō tātou manako i roto i te reo Māori ki runga i te tuʻanga o te pūrongo, tuatāpapa, i runga i te tātā tua. I āku rā, ʻeiaʻa e mataku, tātā noa atu tarevakē, nō te mea, te vai ra te taʻi au aronga kē, ka ʻapai koe, e karanga te papaʻā e edit i tāʻau ʻangaʻanga, tāʻau mea. Aravei koe i te taʻi tangata kē, i te ʻakatano mai. Te tano ra tō ʻaerenga manako. Inā rā, kua tarevakē rā paʻa tāʻau kupu i rave mai koe, i ʻakamārama i tō manako. Kāre e riro tērā e ʻakaparuparu ia koe. Kia kore koe e tātā. E tātā koe. Nō te mea maʻata te tangata e noʻo nei, ka riro, ka rekareka rātou i te tauturu i te edit i tāʻau ʻangaʻanga. Nō reira, te mea nei tua teia nei, kāre nō te tātā tua nō te reo Māori, nō te ʻakamāroiroi. Me inspire ia koe. Tātā koe tāʻau pūrongo. Tātā koe tāʻau tua. ʻEiaʻa koe e tiaki e ngaropoina, tātaraʻapa koe i reira e ʻoʻai kia tātara. But kāre koe i rave ana. So, te tuatau e mate atu ei koe, ʻāre koe mārama, eaʻa tāʻau ʻapinga ka ʻakaruke mai nā behind, eh? So, tērā te ʻapaiʻanga i teia pōpongi nei, kāre au i manako ē, nō te ʻāpiʻi i te ʻangaʻanga tātā pūrongo, nō te mea that's, ʻāre au āriki tērā. Ko te ʻakakoroʻanga tāku i manako, nō te ʻakamāroiroi ia tātou kia tātā. Ko te tumu maʻata, te ʻapinga maʻata i tō tātou iti tangata ko tō tātou reo. And me kāre koe pāpū i te reo, kāre koe pāpū i te ʻarāpō, kāre koe pāpū āʻea e tanu ei te kūmara, kāre koe pāpū ē, ʻeia rau o te tou maʻani i tāʻau vairākau. So, ko te kī, ko te reo Māori. Ko te problem, ko te manamanatā maʻata, te curriculum a te ʻāpiʻi o te Kūki ʻAirani i teia tuātau, focus nei ki runga i te terēni i te tamariki, e ʻaere tāvini i te ʻangaʻanga nā te taʻi tangata kē. Rather than e riro mai ei an entrepreneur, nāna rāi e ʻakaʻaere, nāna rāi e ʻakatupu i tāna business, i runga rāi i tōna ʻenua. E te tamaki nei teianei ao teia taime, ko te tumu, in our resources, te ʻenua o te taʻi kē ka kīia mai rātou e ʻatu. Eaʻa te tumu, nō te wealth. Eaʻa ia ʻapinga wealth? Me kai tāʻau, ora koe, tōʻou wealth tērā. Manako nei te tangata ē ko te moni, ʻāre ko te moni, nō te mea, ko te ʻapinga puʻapinga i tō oraʻanga is food security. And ko te taʻi tērā, iāku, e tumatetenga nei au i roto i tā tātou ʻāpiʻi ʻaere. Kāre te tamariki e tūrakiʻia ana kia mārama i te puʻapinga o tāna kai ʻenua. E ui paʻa, e uiʻanga rāi tētaʻi, tēia me e uiʻanga rāi tētaʻi teia taime paʻa. Meitaki maʻata, e Mike. I teia taime, e tuʻanga teia nō te uiui uiʻanga mai kiā Mike. Me e uiʻanga tāʻau, tāki mai i tō rima ki runga, kia ʻapai atu a Ngaire i te mic ki konā ia koe, inē. Me e uiʻanga tā tātou, tāki mai te rima ki runga. Kia ora, kia ora tātou i te aroʻa o te Atua. Ia, ko au ki nei au i te putuputuʻanga i te kuku, te ʻaere mai nei au mā tōku manako. Kimi matatio atuʻanga ki roto ē, eaʻa tā tēia ka rave nō tā tātou ʻānau ʻōu e ko. Te ʻākara atu nei au, nō te mea nō roto ana au i te tūranga puʻāpiʻi. Teia rā, nā mua mai te reo papaʻā, e oti, nā muri mai te reo Māori. Eaʻa i pērā ai? Eaʻa tātou i ʻakariro ei e reo papaʻā tātou nā mua, e oti? Ara mai a vavau mā, mānga reo ʻenua, ko oti. Tāku uiʻanga ia, tōku ʻaereʻanga ia i tae mai ei au ki te afi. Te ui ē, eaʻa koe, eaʻa au? Papaʻā āinei koe, me eaʻa tūtū Māori nei koe? Ē? Tōku ʻaereʻanga ia e ʻaere mai nei. ʻAereʻanga ui, eaʻa tā tātou? Ko koe e metua, ko au e tupuna vaʻine, e atu, e atu, tātou i roto i te ngāʻi. Eaʻa tā tātou ka rave nō tā tātou ʻānau? Kia kite mai rātou ē, ū, tērā. Ū, tērā. Kāre. Ō, tērā. Ō, tērā. E oti, ua ere te uru toe. Tāmai pēʻa karanga mai rā ē. Ko au, kua tātā au. Teia nei rā, ko te apaiʻanga ki vao, ki mua i te mata tangata, kua kite au ē, ka uru toe iāku. Kāre ōku kino toe. Nō ʻea mai tāna kite, nō ʻea mai tōna mārama? Nā e karanga atu e tāna ia. Te uiʻanga tērā ka ui. Nō reira, putaʻanga tāku i te kāinga, e noʻo ua rā, e moe ua rā māua. Pōpongi ua, ara mai au, oki ki te ō tōku māmī, māmī, ariʻi tātā i ake. E ʻakamā au i te tātā. Ko tei ō nei, ko te oki mai tōku ʻare teina, ko te oki mai tōku ʻare tungāne, ko te oki mai tōku pā metua, pāpā i ako, mate atu nei ō ria. Ko te reira ʻia nei tā tātou e ʻākara nei tērā. Tōku ʻaereʻanga ia e ʻaere mai ei. Kāre i te ʻaereʻanga e umuumu kia kite i te tātā. Kua kite au tātā. Kāre rā au e tae i te apai ki mua i Rangiātea. E ʻakamā. E riri. Te ʻanga e manako atu i te reira tari ako. Kia kore e tū puta. Ka ʻakapēʻea atu i tātou. Nō reira, thank you e te tungāne. Kua noʻo takere te manako ki roto i a mātou tokotoru. Tā mātou e rave mātou i te reo rā. Rave tamariki, mātaora tamariki. E tae ua atu ki te rā i ʻakatūʻia te toko mātaora. Noʻo ua i reira, pipini ua ē. Ka ʻakapēʻea te mārama ē, mārama ako ō tui. Teia ia mātou tokotoru i konei i teia rā, i nā au ē, tā te Atua aratakiʻanga i tōku ngā tuakana. Kia tae mai mātou, kāre ring, kāre a tāua, kāre ē. Te rekareka nei rā au ē, kua tomo mai mātou ki roto. Eia ka mātūtū, e kiriti i tērā vaerua kōpē, ʻaʻao mai i te vaerua toa. Kia tū toa mātou i te raveʻanga i tā mātou au tuʻanga. Mānakonako nei mātou kia rave mātou nō te ʻāpiʻi. Koia tō tātou ʻāpiʻi i te reo rā. Nō reira, thank you e te Atua, koia ka tae mai tōku ngā tuakana. Teia mātou i konei. E taku ʻānau pēpe, teia i konei. Auē te mataora ē. Nō reira, ngaropōina te tua kino. Te ʻaere mai nei. E tū ki runga. Rave te ʻangaʻanga. ʻAere koe, ʻakatupu. Kia ora. ʻAkakoromaki mai inā rā te tuatua. Te mea mua, conference tērā i mataʻiti i topa ake nei, nō runga i te peu Māori, te reo Māori. Te ui ariki, te pāramani, te au aronga ʻakaʻaere. Turu pouroa rātou, ʻākara atu koe, tae atu e pouroa te patiʻa tētaʻi kā moni kia ʻaere ki roto te reo Māori. Tāku tuatua ʻopenga i roto tērā conference, e rua rāi ʻapinga ka tupu. Oti te conference, kāre kōtou e ʻaere e rave tētaʻi ʻangaʻanga. ʻĀre ʻangaʻanga e tupu. Te mea meitaki, maybe e ʻangaʻanga tēta ka roto ka tupu. E ʻākara atu au ʻāre kite mea ʻangaʻanga e tupu, mea kua papa tō pāti, kite koe te rave mai rā e taʻi ʻangaʻanga. Nō reira ko te tano rā tāʻau. ʻEiaʻa koe e mataku ē, uru tō ia koe nā tāʻau pūrua. Te tatauʻanga mātou, te mātou poem i roto te auditorium, ʻakamutu rā ʻaere mai mātou i korokom, karo iāku nō tāku poem, ʻāre tano i tōna manako. E oti, publish au tāku puka poem, reka te Prime Minister i tāku poem. So, ʻāre riri oki a ia mātou i korokom. Yeah. Yeah. ʻĀe, kia orāna e te taʻunga pūrua. Kia orāna e te tama tūtara i konei. ʻĀe, te karanga nei oki koe, tikāi rāi, me ʻakaūruʻia koe, me ʻakaūruʻia koe i tōʻou taime rāi, te tuatua, ko te ʻāiteʻanga, me inspireʻia koe, ʻeā. Me ʻakaūruʻia koe i te reira tuātau rāi, ko tētaʻi tuātau teia e rauka mai ana te manako, e ʻanga ana koe i tōʻou manako nō runga i te ʻapinga tei ʻakaūruʻia koe. Nō te aʻa, kua kite au te reira, pērā katoa kāre nō runga ua i te tūranga o te pūrua. Tētaʻi taime ʻakaūruʻia koe nō runga i te tuʻanga ʻākonoʻanga tāʻau te ka rave. Me e pūrua, pūrua, me ʻangaʻanga tāteniʻanga, ka ʻakaūruʻia mai. Ka rauka mai nā roto i te ʻakaūruʻanga o te reira manako nōʻou. Ko te tuātau teia kia rauka iā koe i te tātā. Te ngāʻi kino rā, kia tātā oki tātou reira, tuku ki te pae. Te vai ra te tuātau ka ʻānau mai tāʻau i ʻakanauru koe i tāʻau tātāʻanga, ē, nō te ʻakakoroʻanga o te reira ʻapinga. Karanga teia rā, kua rauka mai te tuātau nō te tuatuaʻanga o te pūrua. Ko tētaʻi tuātau meitaki teia kia tātāʻia, kia ʻōrongaʻia, kia ʻakairiʻia. ʻEiaʻa e ʻakarukeʻia ki te pae, mei tā te māmā tika e tuatua nei, kua tātā ana, kua vai, e pou, e pou, e pou e uki, e kāre rāi e kitena ana ki te ātea. Nō reira, tērā, te mataora nei au i te ʻakanauruʻanga a te taʻunga i konei, nō runga i te tūranga o te kai o te pūrua. Tūkētūkē te au ʻakanauruʻanga, te ka rauka mai i roto iā koe. E te taʻunga, nō te aʻa, te turu pakari nei au ē, te reira ʻapinga kia tātāʻia. Noātu ē, e tua potopoto. Ko tētaʻi tua potopoto roa atu, tētaʻi au pūrua mataora roa atu kia rongo tā tātou ʻānau, nō te mea kua kite au, tōku tupuna tāne, e tangata tua teia ki roto i te ʻāpiʻi. E tamariki ʻāpiʻi Arorangi School, te tamariki ʻāpiʻi o runga i te ʻenua nei, tāna ʻangaʻanga e ʻaere nei ki roto i te tua, i te tua potopoto, te tua tāpapa, me e tua pikikaʻa, e rāvenga i tāmataora i te tamariki. E te tua, te vai ra te au tua tāpapa, te au tua tei tātāʻia. Nō reira te ʻirinaki nei au e te turu nei au ē, ko te tuātau tērā e rauka mai ei, me ʻakanauruʻia koe, tātā, kia kore ʻoki e ngaro. Ko te mānga manako i tāpiri i te uiʻanga e tuku nei te taʻunga o te pūrua. Kāre e uiʻanga, ka neke tātou, konei, konei e māmā. ʻĒnā. Ka nā tātou katoa te mātua puru mai ki tā tātou, ki tā tātou ʻangaʻanga mānea i teia pōpongi. E uiʻanga ʻua tā, kua maʻora te manako, kāre au e ʻinangaro i te ʻāmene atu ki runga i te reira, te turu pakari nei au te au manako i tukuʻia mai nā runga i te ʻoheaʻanga mai te vaʻa tuatua, pērā katoa te manako o te Ministry, pērā katoa te ngā vaʻa tuatua i tuatua mai i te taime. Teia ʻua tāku uiʻanga ka ui au teia kiā koe e Emile, nō te mea ko koe te ʻakaʻaere o te Tauranga Vānanga, e te ʻakaʻaere o te ka rauka mai i roto i teia rā. Koia ʻoki, ko te pūrua, ka oti te tātāʻia, e te puka, ka tātāʻia kia oti, e te tua, ka tātāʻia kia oti. Teia i reira tāku uiʻanga, ka ʻakapēʻea i reira teia puka? Ka ʻuʻuna ʻua kōtou ki roto i te Tauranga Vānanga, mē kāre ʻaere ki roto i te ʻāpiʻi? Tāku teia e kite nei teia tuātau e te tuātau i muri. ʻAere mai te au tua, te au manako nō roto i te Culture Division. Ko kōtou ʻoki te pū, ka ʻapai mai te au ʻenua, me ʻaere tātou tāmataora, me ʻaere tātou ʻura, te au tua. Kāre āku puka i kite ake, e tua i kite kua tae ki roto i te ʻāpiʻi, e turu i tō tātou tua, e tō tātou reo, e tō tātou tupuʻanga, nōʻea mai tātou. Nōʻea mai te reira ʻenua. Oti takere tā rātou pūrua i te tātā, e ʻia mataʻiti topa ake nei. Nō reira, ko teia i reira, ka ʻakapēʻea teia? Mea, tātā kōtou e oti, tātou, tātā koe e oti, i reira ʻuʻuna ʻua koe ki roto i te Tauranga Vānanga. Tōku ʻirinakiʻanga teia kia tupu, i tae mai ei au ki teia rā. Me oti te tātā, kia ʻōrongaʻia, kia tāʻangaʻangaʻia e te au ʻāpiʻi. Kia riro teia ei roro nō te reo Māori. ʻAuraka rava kia vai ʻua ki roto i te Tauranga. Nō reira ka ʻinangaro i te ʻakameitaki iā koe e Maki, nō te mea nōʻou te tuʻanga i tōku ʻirinakiʻanga, e kōtou kātoatoa i konei Tauranga Vānanga. Meitaki kōtou nō tei tupu teia rā. Tērā rāi tāku tuatua ka ʻinangaro i te tuatua. Meitaki maʻata e te metua vaʻine. E paʻu i tāʻau uiʻanga, nō te aʻa, i tōku tuātau poto i noʻo mai au ki runga i teia noʻoʻanga ʻakatere o tā tātou Tauranga Vānanga, kua kite au i te au puka e putunga nei i raro. Pēnei ko tētaʻi tumu te reira i ʻapaina mai ei te ʻiriʻiri kāpua ki konei. Ka ʻinangaro i te ʻakaʻārāvei iā tātou, i mua ake ka ʻōake au te maiki kiā Odile, i teia metua tāne noʻo nei i muri ake i te taʻunga, nō Aitutaki mai. Ko tōna ingoa ko Eddie. Ko kōtou kāre i kite iā Eddie, ko tētaʻi tangata mūtēkī roa atu teia. Ka ʻitirere paʻa kōtou i te kite ē, e 160 āna pūrua i oti i te tātā. Te rapu nei te Tauranga Vānanga i te reira kia riro mai ei puka, kia mārama. Ko tā mātou i reira e umuumu nei, i te ʻōake teia ki te taeake o te tuʻanga ʻāpiʻi. Nāna e ʻanga mai tētaʻi rāvenga ka ʻakapēʻea teia puka e totoʻaʻia atu ei ki te au ʻāpiʻi kātoatoa. So te neke nei te ʻangaʻanga ki mua, mānga tūreti tētaʻi tua, but te neke nei ki mua. So, ē, Taʻi ua ko, ai nā roko ai te tuatua. Nō runga tikāi te moni kua ʻāviri mai rā a Mākete i tāna ʻokeʻanga mai i tōna manako. Ia ko, kāre rava ana te moni e ʻoke nā ʻia mai ana nō te tūranga o te reo Māori. Kāre i roto ua i te Tauranga Vānanga, pērā katoa i roto i te ʻāpiʻi. Kua kite oti, e pūʻāpiʻi ana, pūʻāpiʻi maʻata ana mātou i konei. Mea rā, mē taki te vaʻa o te kavamani, mē rave rā te ʻangaʻanga, tīpū te moni o te reo Māori, o te ʻāpiʻi Māori. Nō reira, ka ʻinangaro te ʻiriʻiri kāpua, ko koe tikāi kia tū koe ki runga, kia ʻangaʻanga tō vaʻa. ʻEiaʻa koe e kape iā koe. Meti koe nā, nō reira, e horo mai koe. Thank you, Auntie. Nē. E ʻaere koe, e, karanga o te reo papaʻā ē, fight. Ea. ʻEiaʻa koe e noʻo, mē karanga mai ē kāre, noʻo mārie ua koe. Ea, kāre koe e ʻakakite mai ki a mātou ē, kāre koe i rē. Nē. Nō te mea, mē kāre koe e rē, e ʻakakite koe i tētaʻi tangata. Kāre au i rē, ka ʻaere atu i reira tētaʻi vaka tangata atu iā koe, ea. I tōku manako ea, ko ia ua te ʻaere mai te ʻiriʻiri kāpua, kāre ʻangaʻanga e tupu ana. Nō reira, ʻeiaʻa koe e hapara mai. Nō te aʻa. Ka ʻāriki pakari au i te reira. ʻEi kōrero mai atu ki a tātou kātoatoa, te parāni a te Tauranga Vānanga i te taime a tangata e karanga mai i runga i tōku pupu ē kāre ā tātou moni. Nō te mea ka neke ā tātou moni kia tupu tētaʻi ʻanga. Tāmata, tā tātou e rave nei i te tuātau, mē papa mai a Pāpā Eddie i tāna puka i te ʻakatano, ka tūtaki e Pāpā Eddie i te printʻanga i te puka kia ʻoke kia vai. E, meitaki, ka neke tātou, a tātou e noʻo ua pēnei, kāre e pou te rongo ai, te pati ē kia tuatua mai tērā. E tāʻia mai kē, puru tō ka ʻinangaro i te tatau atu ki tātou ria, ka neke atu ai tātou. E tama. ʻAere mā te matakite nā roto i te oraʻanga turituri e te rapurapu. ʻAuraka rā e ngaropōina te ʻau e rauka mai na nā roto i te mūtēkī. ʻAuraka e tuku i te ʻau, i te aroʻa, i tētaʻi ua atu tangata. E tuatua i tāʻau tuatua tika kia mātaratara ua, e nā roto i te marū. E ʻakarongo katoa i te tuatua a tētaʻi kē. Tē vai katoa ra ʻoki tā rātou kōrero. Kōpae atu i te au tangata pupu vaʻa e te kikino, ko rātou te au tangata mavete i te vaerua. Mē ʻakaʻāite koe iā koe ki tētaʻi, ka tuku tōʻou mākitakita e te puʻapinga kore. Nō te mea, ka vai ua rāi te au tangata i mua ake, e i muri ake iā koe. E pūmaʻana tei rauka iā koe, pērā katoa tāʻau i pāpaʻu i te rave. Tāpū mārie i tāʻau tārēni, noa atu eaʻa te ʻakaʻaka. Ko te taonga ʻoki te reira i ʻakatakaʻia nāʻau i teia tuātau tauiuiʻanga manuia. Kia matakite i tāʻau kimiʻanga puʻapinga. Kua kī ʻoki tēianei ao i te au ʻangaʻanga tau kore. ʻAuraka rā teia kia riro ʻei ʻakamatapō iā koe i te aroʻa e vai nei. E mānganui tē tītau nei i te tūranga tiratiratū i te au ngāʻi rava rāi. Kua kī te oraʻanga i te au tangata tū toa. E ʻakaari i tōʻou tū tikāi. ʻAuraka e ʻinangaro pikikaʻa ua atu i tētaʻi kē. ʻAuraka ʻoki e ʻāviri i te aroʻa. Nō te mea, i roto i te mata o te taneʻa e te tūmatetenga, ko te aroʻa motu kore tē tupu nei ē ia. ʻĀriki mā te marū i te ʻakameitakiʻanga a te pakari, mā te kōpae atu i te au tū o tō ʻōuʻanga. ʻAkaperepere i te ririnui o tōʻou vaerua ʻei pāruru nōʻou i te au tūmatetenga pōʻitirere. ʻAuraka rā e tāmanatā iā koe i te au mea tāmanako ua. E mānganui te au mea rikarika tē ka ʻānau mai nā roto mai i te āpikepike e te maromaroā. I runga atu i te ʻopenga o tōʻou tū matakite, e ʻākono meitaki i tōʻou kōpapa. E tamariki ʻoki koe nō teia ʻenua, nō teianei ao. Kāre tōʻou tūranga i raro ake i tō te ʻētū e te au rākau, e tikaʻanga tōʻou ki konei. Noa atu ē te mārama nei koe, mē kāre, te māʻora mai nei teianei ao mei tei ʻakakoroʻia. Nō reira, kia ʻau koe e te Atua. Noa atu ē ko ʻai ʻaia i tōʻou irinaki atu. E noa atu ʻoki ē eaʻa tāʻau tare e tāʻau moemoeā i roto i te oraʻanga turituri e te taitoito. Kia ʻau koe e tōʻou vaerua. Noa atu ʻoki te manamanatā, te roʻiroʻi e te au moemoeā tei kore i tupu, e ao ʻakaieie rāi teia. Kia matakite, ma te tītau kia mataora koe. Tēnā, meitaki e Mike. Ka neke tātou. Ei tētaʻi ngā ʻepetoma i topa ake nei, te ʻakamataʻanga o te ʻakanoʻonoʻo i te porokaramu nō tā tātou ʻiriʻiri kāpua, ʻaere mai au kua ʻāravei i te tamaʻine o te rūnanga puka i te ʻākara ē, eaʻa te tauturu tāna ka rauka i te ʻōronga mai kiāku nō runga i tā tātou pūrua i tātā tātou, mē kore tā tātou ʻai metua i tātā. E kua kite mai au i tētaʻi au puka tāku i rauka mai nō kō mai i tā tātou tamaʻine Odile. E kua ʻākarakara au i teia au pūrua. E taʻi āku pūrua i nā roto mai au, e kua rongo ana au i teia pūrua, e kua ʻakarongo ana rāi au i te tua o teia pūrua, e i te tatauʻanga au kua tutuki rāi teia pūrua ki tōku ngākau. Irinaki au ē, ka pērā katoa te reira kia tātou i roto i teia ngāʻi i teia rā, nō te mea ka māramarama ʻua tātou i te ʻāiteʻanga i roto i teia pūrua. ʻĀre au e mea atu i tā Mike, tēnā tā Mike kua oti. Ka pati atu rā ʻoki au i tōku tokorua, nō te mea reka ake tōna reo iāku i te tatau, nāna e tatau mai i teia pūrua. ʻAere mai e māʻine. Kia orāna tātou kātoatoa i teia pōpongi. Kia orāna. Te mataora nei au i te ʻāravei ia tātou i teia pōpongi. E kōtou tō tātou au metua tei ʻaere nei, te pūʻāpiʻi ʻāpiʻi. Mataora i te kite atu ia kōtou te vai taurekareka nei rāi. ʻAkaieie, nā tērā reo. Inā, i teia rā, irinaki au ē, i te au pūrua i tātāʻia, e maʻata te au ʻakairo, maʻata te au ʻakairo ka kite atu tātou i roto i te reira pūrua. Teia, i tā te tokorua rā i tāiku ra, kua tutuki teia pūrua kiāia i te tatauʻanga ʻaia. Pērā katoa kiāku. Inā, ko te reira tāku e tatau atu, ʻakarongo meitaki mai kōtou. E kōtou tei kite tikāi i tō tātou reo, te irinaki nei au ka māramarama meitaki kōtou i te ʻakarongo mai i teia pūrua ē te ʻakapēʻea mai nei. Te kavenga riri au o te aroʻa kore. Te ingoa i teia pūrua, Te Matapō o te Ngākau. E kavenga riri au nō te aroʻa kore. E vairanga tuatua kino o te tangi kore. E puaka tāku kai putuputu i te au rā. E tana papeti te kīnaki i tāku. E vai mana te ʻōmaki i tāku kai. E karo tāku kapu tī i te pōpongi. E one te āriki i tāku kai. E ʻōu te vai pāʻī i tōku kōpapa. E roaʻanga pō te ʻakaoti i tāku ʻangaʻanga. E moa te ʻakavā i tōku ʻakangāroʻiʻanga. E puku rima te pēni i tōku mata. E potonga rākau te tāmuramura i taku ngutu. E pāraku tītā te peru i tōku rouru. E purūmu kīkau te tatau i taku kiri. E ʻānimara te ʻakapūmaʻana i tōku taitaiā. E tumu nū te ʻuʻunaʻanga i tōku auē. Te mamae nei au, e mamae ngākau tikāi. Te roʻiroʻi nei au, te ʻakakoromaki nei rā au. Ko tōku tū e tupu nei, e mea kitea koreʻia e tei matapō te ngākau. Tātāʻia teia pūrua e Pāpā Tere Tarapu. Meitaki. Tēnā i reira te ʻakarimaʻanga a tēnā metua tāne i tāna i kite. Māramarama ʻua tātou tēnā pūrua, tō tātou ʻiti vaʻine, tā tātou tamariki. Ko teia tūranga, ka karanga tātou ē pēnei paʻa ko teia tei tupu ana i te tuātau i topa. Te ʻakapāpū atu nei au ē te tūranga te tupu nei rāi ki tō tātou ʻiti vaʻine i te tuātau, pērā katoa tā tātou ʻānau tamariki. Nō reira, i mua ake ka neke ei tātou ki tā tātou, i tō tātou metua vaʻine i konei, nō te ʻōronga mai i tāna tuʻanga, ʻōronga atu teia mānga taime ki tō tātou tama akatere ki, nō te mea mānga, mānga teata paʻa tāna i ʻinangaro nei ʻaia kia ʻakaʻariʻia mai ki tātou. Te kite nei tātou, tūkētūkē tā tātou ʻakaʻariʻia ngāʻi i teia pōpongi. Te ʻirinaki au ē, ka riro i te tāmataora ia tātou, teia ʻiriʻiri kāpua ka riro i parāni i nanaʻi, ka riro mei teia te tū. Te kite nei rā au, kiāku ē, te kai tē rauka mai nei nō roto i te ʻiriʻiri kāpua, ē ʻeaʻa te reira. Nō reira, ia tātou e noʻo ua, tātā, take notes, nō te mea, ākōnei ake, ka anoanoʻia tātou kia ʻakaputuputu ʻaereʻia tātou i te tātā mai i tētaʻi pūrua. Tēnā i runga i tā tātou program. Ia, e noʻo ua, tēnā te au manako tei ʻōrongaʻia mai ki tātou e tō tātou taeake ko Mike, kāre au e kokoʻo, e tō tātou metua vaʻine, a Vaine Wichman. Nō reira, e meo, kiā koe. Thank you, Maki. I tōku ʻirinakiʻanga, te kai i mea, tāku i taʻiku ana rāi nā konei, ko te ʻākaraʻanga tātou. Kāre nō te tātā pūrua ua paʻa, te tukuʻanga i tā tātou au tua tāpapa ki runga i tētaʻi papa, kia rauka i tā tātou ʻānau tamariki i te kite. E pērā katoa i te ʻātoroʻanga atu i tā tātou ʻānau tamariki, kia kake mai ki runga i te reira papa i te ʻakamata i te taki tua i tā tātou tua. Ka ʻinangaro i te ʻakaʻari i teia tua nei, kua neneʻiʻia teia teata i te mataʻiti 2018 paʻa. E tētaʻi tamāʻine a māua i ʻaere ana ki te ʻāpiʻi Tereora. Kua riro te karere a teia tamāʻine i te reira tau i te ʻakanoʻo i tētaʻi kaveinga nā Tereora, i te ʻārāveiʻanga atu i tā rātou tamariki ʻōu ʻaere e tomo mai nei ki roto i te ʻāpiʻi. ʻAringa tika ai au ē tei konei te taeake nāna teia ʻangaʻanga, ka ʻinangaroʻia ʻaia kia tuatua, pātiʻia tētaʻi metua vaʻine e rave maʻata ana i teia ʻangaʻanga nā tātou, ko Julie. Ko ia tētaʻi e mārama i te ʻopenga o teia pākau ʻānei e tū nei ki muri, i te ʻōrongaʻanga i te tikaʻanga nō tā tātou ʻānau tamariki i te tītiri mai i tō rātou reo ki vaʻo. Ko teia neneʻiʻanga teata e te tukuʻanga tua, kua tāʻangaʻanga katoaʻia mai tētaʻi au pūrua tei tātāʻia e tō tātou metua tāne, e Mike Tavioni. Ko teia, nō runga teia i te tua tāpapa o tōna manako i tō rātou ʻumuʻumuʻanga tamariki, i roto i tō tātou ao i te tuātau te tauī nei te tuātau. Te karangaʻia Dreams in a Changing Tide. It's amazing how time flies. It seems like only yesterday that we seniors walked through these hallowed gates to start what many saw as our final preparation for adulthood. For many of us, this voyage will end soon. No doubt many have dreams of what the future will hold. But in a changing tide, we ask, how prepared are we for the next leg of our journey? I'm not the smartest person in school, but I'm determined to get there. I see myself in a job where I'm doing an engineering job, aeronautical engineering. Always wanted to be a All Black, but supportive them is your family. They are the supporters for you. Over time, many of our younger generation see our traditions as an anchor, something that holds back their personal development. Family and culture, to be honest, they're not really important. Well, for myself, I don't think I'll be living in the Cook Islands. I'll be rather overseas rather than home. But yeah, the only times that family will be important is getting together, having fun, and just doing what families do. But my culture, I'm pretty sure, will fade away. It's my culture and tradition that kind of like holds me back, you know, to like stay and learn more. Also, my religion and things like that really restricts me to the things that I can do academically. Yeah. So, like, say, because I'm a Seventh-day Adventist, so if there are classes on Saturday, I can't attend and things like that will definitely put me out. So, yeah. Our identity is linked to our culture. Without that, we have no identity. You know, so it is very important, and the good things in our culture shapes a person for life. That to know where they come from, it helps them find their way forward in the community. Like our seafaring ancestors about to embark on a voyage of discovery, we need to know where we are going, and we need to be prepared for the voyage. Our time in this special place has given us the ability to navigate towards our future, equipped with the knowledge and the understanding of how to adapt to each changing tide. For within the currents ahead lie our dreams. Success. If you think you are beaten, then you are. If you think you dare not, then you won't. If you want to win but think you can't, then you will fail. If you think you lose, you have already lost. For out in this world we find success begins with the person. It's all in a state of mind. Life's battles don't always go stronger or faster, but sooner or later, the man who wins is the one who thinks he can. I'm reminded of a saying my grandmother always used to say. It goes like this. ʻAere mārie e aku pōtiki, kia kite koe i ngā inapōtea. It means, walk slowly, my child, so you may see beyond the shadows of the sun. So ko tēnā te reo iku a teia tamaʻine i rave i te mataʻiti 18, pēnei te riro nei teia tētaʻi au manako i roto nei, i te ʻakatano i te au kaveinga tā tātou tamariki e ʻaere nei. Ko te puʻapinga teia i te tuatāpapa. ʻInā, ko te puʻapinga teia i te ʻoake i tētaʻi tikaʻanga ki tō tātou uki māpū kia tuatua i tō rātou manako. Noātu ē, me te tumu tāpura nō runga i te oraʻanga kōpapa, nō runga i te oraʻanga vaerua, or tētaʻi atu tumu tāpura kē. Pati kia ʻoake tātou i te tikaʻanga i tā tātou tamariki kia tuatāpapa i tō rātou manako. Kia ʻākara tātou i reira i tērā, ō, te ʻua teia ka rauka mai, ē pēnei te vai atu ra tētaʻi pae ka rauka i te turuturu i te ʻanga. ʻĀe, te neke nei tātou ki mua i teia taime. Te pati atu nei au i tō tātou metua vaʻine, me ka tika iāia, kia ʻōronga mai i tōna manako, me ka noʻo ʻua koe i konā, mako ʻua. Noʻo ki ngaro tuku pē. Uriuri taku aro ki te itiʻanga rā, ki te ʻopuʻanga rā, ki tokerau, ki tonga. ʻĪ, ʻī te vavana, ʻī, ʻī te vavana. E toa, e rangatira, ko Iesu taku Atu. Amen. Kia orāna tātou kātoatoa. Ko au ko Vaine Wichman, tētaʻi ingoa e tātā ʻua ana au ē, ko Vaine Rasmussen. E tātā ana au ki roto i tōku maiden. I teia rā, ka ʻakakite atu au kia kōtou nō ʻea mai au. Tapa taku pito ki Tākitumu, i roto i te ʻōire Teimurimotia, tei raro ake au i te tāmarumaru o Te Tika ē Tamakeu Mataiapo i tērā tuātau. ʻInārā, kua ʻakaipoipo atu au ki roto iā koe, e Tinomana. Ē kua noʻo mai au te maʻataʻanga o tōku oraʻanga ki roto iā koe. Ka ʻoki rā te manu ki tōna tauranga, ki Tongareva. Ā te au tuātau ki mua, kua kite ʻoki tātou me ruaʻine tātou, tei ʻea te ngāʻi ka ʻaere tātou. Me ka ʻoki ki Tākitumu, kāre, tēnā te ʻānau. Me ka noʻo ki Puaikura, kāre, tēnā te ʻānau. Ka ʻoki rā ki tōna tauranga ko Tongareva. Kua patiʻia mai, te mea mua, kia ʻakameitakiʻia te aronga nā rātou i ʻakatupu i teia ʻakakoroʻanga. Mānea teia ʻakakoroʻanga. E ngāteitei tikāi teia nōku i te ʻaere mai i te ʻakaāri atu i tōku manako kia kōtou kātoatoa. E rua āku ʻapinga tei patiʻia mai au kia ʻakamārama atu au, me kore kia ʻoʻora atu kia kōtou. Eaʻa tāku e mārama nō te ʻangaʻanga ē te tātā pūrua, te mea mua tērā, ē te rua, eaʻa te puʻapinga o te ʻangaʻanga. I te ʻakamārama kia kōtou eaʻa tāku i kite nō te ʻangaʻanga tātā pūrua, ka tua atu au kia kōtou. Pouroa tātou, tōku manako pouroa tātou, kua kite tātou te reo Māori e reo rito, e reo pūrua rāi ia. Kua tupu mai au ē, ko au te vaevae ʻoroʻoro o tōku metua māmā rūʻau, i te tuātau i tamariki ei au. Kua rongorongo ana au i te au reo tūkē ʻua ake rāi, te au Māori tūkē ʻua ake rāi, i tērā tuātau. Teia rā, karanga rāi koe kua tāvaiʻia te rito o tērā au reo o tō tātou ʻai metua. Noātu rā te reira, kua mou rāi tētaʻi mānga i roto iāku, kāre rā au i manako ana ē ka mou roa. ʻInārā, karanga rāi koe ē, tei kite teia oraʻanga i rotopū iā tātou. Tōku manako maʻata rāi tātou, ʻaiteite tō kōtou mataʻiti ki tōku. Kāre tō tātou uki i te uki mei teia uki rāi. I tērā tuātau, karanga rāi koe ē te tamariki, tā rātou ʻangaʻanga e rave ʻangaʻanga nō te kōpū tangata, nō te ngutuʻare tangata, nō te ngāti tangata. Tuātau tērā o te ʻuri paʻi, tuātau tērā o te ʻaki ʻānani, tuātau tērā o te kāre rāvenga, mei te pōpongi mai koe e aʻiaʻi, ka noʻo koe ka rave te ʻangaʻanga. Tōʻou mataora, ko te ʻaere ki te ʻāpiʻi, mē kore, te ʻaere ki te pure, mē kore, te ʻaere ki te sport, mē kore, te ʻaere ki te Girl Guide. Tētaʻi au ʻangaʻanga e ʻakangāroʻi iā koe. I roto i tōku kāpua mai ʻanga au e tamariki, karanga rā koe ē tōku metua vaʻine, vaʻine o tērā tuātau. Mātou tamaiti tamaʻine, kāre ā mātou tuatua. Nā te tamāroa, ē nā te ngā metua ʻua te tuatua, noʻo mārie ʻua mātou. Mē e manako tōʻou, ē ʻaere koe tikitiki manako atu ki runga i tō māmī, ka tāʻia mai koe. Noʻo ʻua koe, rave ʻua koe tā rātou ka inangaro i roto i tō mātou ngutuʻare. So, mē ʻaere ʻoki au i reira ki te ʻāpiʻi, tōku tuātau tērā mataora roa atu au nō tērā ʻoki ē, kāre tangata e ārai mai tōku manako. But, ʻoki tērā tātou ē, e uki tuātau tērā, kāre koe e ʻakaāri atu tōʻou manako. Mūtēkī ʻua koe. Mē pēʻea mai te ʻāpiʻi, te puʻāpiʻi ē ka ʻakapērā, ka ʻakapērā ʻua atu rāi koe. Inā, kāre au e mārama i te ʻangaʻanga tātā purua. Kāre te mea ʻāpiʻi mai ki āku, ka karanga koe ē, tētaʻi tuātau, kua ʻaere tō mātou pupu ʻāpiʻi, tere atu mātou ki Mangaia. E 12 ōku mataʻiti tērā taime, te ʻaerenga mātou ki Mangaia, e tika, teia pupu tamariki nā mātou e au half-caste, ʻaere mai ko au rāi i roto, kāre ʻoki ā rātou peu Māori i kite. Māri ʻua ki te ʻaere ki Mangaia, kite rātou ē, ka ʻakapēʻea rātou, ē ka kite rātou teia. Tā mātou tereʻanga i reira ki Mangaia, kāre rāvenga. Mataora mātou i te ʻaerenga, ē kua kite mātou tētaʻi au ʻangaʻanga kāre mātou i kite i runga iā Rarotonga. Ūmere, ūmere te kātoatoa. Ē teia rā, nō tērā ʻoki ē, manga tamariki taringa turi au, te ʻaerenga mātou ki runga i te ngāʻi e karangaʻia ko te Rori, te ana o Rori. Karanga ʻoki te tangata i ʻakatere iā mātou, i ʻapai iā mātou ki runga i te ngāʻi ē, nā te tua tātou ka tae atu ki kō i te ana o Rori. ʻĀkara nei au, mamao te āru i te pāpā, ē nei te vaʻarua o Rori i konei. ʻAkaruke atu au, tērā taime ko John Herman tō mātou puʻāpiʻi. Ē āru atu rāi rātou, ē rere a vaʻine mā ē, nā te tua te ʻaerenga rā, te vaʻarua mua, pā ki roto. Tērā, ʻuti mai ʻanga rā tōku vaevae, ko te ʻoki rāi te ʻakairo te au tamariki kāre ʻakarongo. ʻAkanoʻo i reira au ki te kāinga, kāre āku ngāʻi kite ake i Mangaia. Kāre au e ʻaere ana te āru tamariki ki te ʻura paʻa ē te vai atūra, noʻo mārie au te tiaki i te tamaiti a John Herman. Ka kite rāi kōtou i reira, tamariki tērā tuātau ē, kī ia i reira i te au mea kātoatoa nō tērā, kāre pēʻea ana te ʻangaʻanga. Noʻo ʻoki teia, tupu ʻoki teia ki roto iāku. Anyway, noʻo māua teia pēpe, ē Ti, karanga mai aia kiāku ē, Ti, kua ʻaere tērā au tamariki ki, karanga i reira, kua ʻaere rātou te koʻi pūpū. I mean, tei runga ʻoki i te ʻare meangiti, ʻapai ʻoki au iāia ki runga i te ʻare meangiti. I te ngāʻi i noʻo ei mātou i Kaumata, te toilet papaʻā nō te aronga maʻata. Te toilet i vaʻo, nō mātou. Te pēpe i reira tē ʻākono nei au, karanga rā au ki aia, ka ʻaere tāua ki runga i te toilet. Iāia i runga i te toilet, ui mai i reira aia kiāku, tei ʻea ngāʻi teia au tamariki. ʻAkakite ʻanga rā au, karanga mai, oh, koʻi pūpū, koʻi pūpū, teia ʻoki e pūpū nei. Mataora i reira au teia taʻitaʻi, e noʻo au ē, kāre au e ʻaere ki vaʻo i te tauturu, ʻaere ki te mātakitaki te au mea kātoatoa, mataora tākiri au. Iāku rā, ka ʻakapēʻea au te mou mai ʻanga teia mataora kia vai ē rīvua. Mou mai au tāku mānga pēpa, ē te mānga pēnitara, ʻakamata au te tātā te tua. Te ʻakamataʻanga tērā iāku, 12 mataʻiti. Te rua i reira i te tuātau i Mangaia, because karanga rā koe, tē vai ara rāi tērā vaerua, kāre rātou e ʻapai ʻakaʻou iāku, nō teia vaevae ʻoki, kite rāi kōtou kua, kāre tuiʻia ana e roro Daniel, nō tērā ʻoki, kua too late te taeʻanga ki kō i te ʻare maki i Mangaia. ʻAkaruke ʻua rātou iāku ki te kāinga i tiaki te pēpe. Ko te rua taime i reira, e ʻāuri, mārama kōtou te ʻāuri o tērā tuātau, nā te pakatu e ʻakavera ana. Nā te reʻu ʻea, tei reira. E mātau rāi ʻoki au teia i tōku kāinga i Vaimaanga, i tōku māmā rūʻau, nāku ʻoki e ʻaere ana te tiki tērā pakanū nō te māniʻanga te, kia vera te. Teia ʻoki te au taeake nōku, i mātou i te, nō Rarotonga mai te ʻaere ki Mangaia, ko Hinano, Macquarie mā, ko Yvonne mā, te ʻoa, e au papaʻā ʻoki, because peʻenga tika ʻoki rātou te popular i Mangaia, ko au rā, nō te Māori paʻa, kāre tangata e kite mai ana iāku. Tae mai ki te, ka inangaro ʻoki rātou te ʻāuri tō rātou, mataora ko au nō tērā ʻoki, tei āku te last card o teia, ka ʻaere rātou ki vaʻo kia mānea, ʻakarongo mai rātou ki tāku i reira. Tērā mea, karanga rā koe, mataora kino roa au, kāre ʻoki au ʻākara meitaki ana te pona o tētaʻi taeake ōku, ʻāuriʻanga rāi au, kāre kite, mea mei teia rāi, mea angiangi ʻoki ea, tērā ʻua, kua ʻakakoromaki aia iāku, ē tae mai ki teia rā. Mou ʻakaʻou mai au teia manako, teia vaerua, teia pūmaʻana i roto iāku, ka tātā, tātā ʻakaʻou. Mei tērā tuātau i reira ē, karanga rāi koe kiāku, te ʻangaʻanga tāku e mārama, te ʻangaʻanga e tātā, e rāvenga kiā koe i te ʻākono i tāʻau tua ki te vairanga. ʻAkapērā i reira au tāku tuʻanga, because mei tāku rāi i ʻakakite atu kiā kōtou, mē tikitiki manako ki runga i tōku metua vaʻine, oh, oraʻanga kino. Mou ʻua i reira au i tāku e tuatua rā ki aia, ē te mamae, ē te atu, mē tae te matapō o te ngākau, tātā au ki raro, tuku ki te vairanga, tātā ʻoki. Ē tae ki te tuātau tae au ki Vītī. Tāku i reira mārama au i Vītī, e au taeake i reira tētaʻi ē, e inangaro nei iā tātou kia tātā. Tērā, kua tāʻiku mai a Margie, tērā ko ta, tētaʻi au taeake ʻaere i Vītī. Ui mai reira Māti, kāre koe e tātā tua ana? Nō te, kāre rā oki e mau ana, nōku ai teia au tua, eiaa kia kite mai te tangata. Pati mai reira ē kia, tērā, akaoki pāanga tāna i tāna i kite nō runga i teia, e mea ē, kāre koe e inangaro i teia kia neneiia, kia tukuna ia ki vao. Ae, so kāre au i inangaro, ka kite nei ia mai tangata ē tōku tūkēanga, e te vai atura, te vai atura. Mea rā au, okay, give it a go, ae. Te mea mua nā te Commonwealth i publish, e te title o tērā puka, Maiata. Tōku tuātau, kite oki tātou, pauroa tātou i māpū tamariki ana tātou. Nā roto tātou i tētai au meitaki e tētai au tarevakē. Me oki au te tatau i tērā puka, oh, ka mea au, but kāre au e mataku ana, because kua tatau taku anau, e kua kite rātou ē, e au, e akapērā ē. Te rua, mei reira, tētai mataiti i reira, peke mai iāku tētai ngai angaanga i Noumea, teia tāku e maara mai i reira, kite atu nei au, nō ua arama mā ki Noumea, tāku angaanga i reira, teretere nā te moana Pasifika, kite atu i teia au enua ere. Koia te mānea, koia te tūkē rāi. Te rua i reira taku puka i tātā au, e i rauka mai te nenei, koia oki ko Te Ava Ora. E ka kite reira koe i te tereanga o te tangata, mei te tamariki, Maiata, ki tērā ko tangataanga mai, Te Ava Ora, e teia rā, pēnei paa ka tika mai a audio, ka launch ia taku puka, te toru o taku puka, koia oki ka ngarea koe, kua rau pakari tōku manako i teia rā. Because me mānea rā oki te tereanga, me tuku koe i tāau tātāanga ki te vairanga, oki mai koe te ākara, ka riro ia ei akairo nāau ki te ao nei, i tei tupu i roto i tōou oraanga, e te vai ara teia i roto i te oraanga o tētai kē. Poitirere oki au i taku puka mua, nō te kamakura oki iāku i tērā tuātau, aere mai tētai au aronga professor i te karanga mai, ū, ka inangaro oki rātou i te tuku i teia ki roto i tā rātou āpii, i te kite i te tū o te tamariki tamaine i tērā tuātau o te 60s, i te tupuanga ia rātou, kua ngaro oki, akaruke apinga. Te ngai mataora, te ngai meitaki, tō tātou īmene, pe'e e te au apinga kātoatoa, e akapotoia ana oki te tua i roto i reira. E te pūrua, tāku i mārama au, e rāvenga i te akapoto i tōou oraanga, kāre koe e aere tātā puka. Me ka rauka iā koe i te akapoto i tōou oraanga, mei tā te metua tāne i akaari mai, ka kite koe i reira, e rāvenga teia i te tuku atu ki te ātea nō te kātoatoa, kia tupu rāi rātou. So tāku tērā e mārama au nō te angaanga tātā pūrua. Te puapinga i reira, tēnā kua kite au tētai mānga tōna puapinga, kāre e te akairo ua me ngaro koe, te mea maata, kua mouria mai tētai tuātau kāre rāi i tātāia ana, e ka vai e rimua. Teia i reira te tāopengaanga i tāku mānga akaariarianga manako kia tātou nō runga i teia, e tau rāi iā au, e pauroa tātou, pauroa tō tātou anau, e mānga pūrua tētai i roto ia rātou. Te tiaki ua nei ia rātou, ia kōtou, kia kakā mai te ai, kia pura mai, kia kā. Teia i reira tāku akaruke atu kia kōtou: E vaine rā au, ma te akakoromakianga roa e te ngāueue kore. Te tū tango nei au i roto i te akatupuanga o teia Basileia, e tōna au arataki, ko tāku teia i akatupu. I am a woman of quiet resilience and patience, standing my ground in the growth of this nation and the leaders I made. Te Atua te aroa, kia orana. Me e uianga tā tātou, e uiui mai i teia taime, kia neke tō tātou akakoroanga ki mua. Oh. Mako roa paa tāau presentation e maine. E, tō reira. E te neke nei tō tātou akakoroanga ki mua. E kia ākara nei au i tō tātou ora, me aere mai tātou e tuaero, kua akangaroi poto tātou, ka aere tātou ka katikati, nō reira e āpa ora teia tuanga nāku, ka akapoto ua au. E nā roto atu i te tua atu i teia tua, i te akamataanga au i te akanoonoo i teia program nāku mei tētai rua epetoma i topa ake nei, kua iki au ē nāku e rave i teia tuanga. E kua rave rāi au i tāku angaanga i te kimianga ē, akapeea au i te raveanga. Kāre oki au tangata e taunga tātā pūrua. I took the challenge upon me to try and do something about it. And I went on AI, found information on there how to write, you know, do a class on poetry writing. E kua kite mai au ē, ae, māmā ua rāi teia angaanga mei tā te AI e akakite nei. Mei tā Maikira i akakite nei. Inā, kia noo mai rā oki au i teia ngā epetoma, kua akamata au i te moe kinokino i te pō, e te mataku ē, ka akapeea au i te raveanga i teia angaanga. Kinokino ua mai au ē, akakite atura au ki tō mātou pū ē, ka rauka iāku i te rave i teia angaanga. Tērā rā oki, i tētai ngā rā ua ake nei, kua iu paa te tokorua i te akarongo iāku e kōkō nei i tōku tūranga. Teia tāku kiāku, araara au ki tēnei iāku ē, I've never seen you fail at anything. E i akamanako meitaki au, e tika rāi. Karanga mai taku vaine kiāku ē, e darling, e ia au īmene nūmero tai i tātā ana koe i roto i teia Basileia? Kāre ainei te reira aite atu rāi ki te angaanga tātā pūrua? Kāpikiʻia rā ʻoki ē, e pūrua ʻīmene. ʻĒ koe, marū mai tōku ngākau. Nō te mea, ʻeaʻa tāku e manamanatā nei ē, kia kite ʻua tātou i te tāne ē, mē pūpū ʻua mai koia ē, mē mataku mai rā ē, mei te takatapa ki raro ka auē. Riro atu nei nā te vaʻine e ʻakakite mai kia tātou ē, ʻāe, māmā ʻua rā tēnā ʻangaʻanga. Nō reira, e ʻakamata atu ei tāku tuʻanga, mei tāku i ʻakakite atu kia tātou, mē oti teia tuʻanga nāku, ʻirinaki au ē ka rauka mai tētaʻi au pūrua ʻōu nō roto mai ia tātou. E pūrua teia tei tātā au, e ʻīmene, pūrua ʻīmene tei tātā au nā tāku ʻare mokopuna. Nō te mea, kua ʻinangaro rātou kia ʻura rātou i tētaʻi ʻura, i te taeʻanga tōku mataʻiti ki te 65. Nōku te birthday, nāku rā ʻoki e tātā te ʻīmene. Nā, tātā au i te ʻīmene kia tano rāi ki tō rātou ʻinangaro i tō rātou pāpā grand. Te ingoa i teia pūrua nāku, Tupuna Tāne. Tē nākō nei: Tupuna tāne ʻakaperepereʻia, ʻinangaroʻia e tō ʻare mokopuna. Kua tae mai mātou nō tōʻou rā ʻānauʻanga. E pua reinga nā tōna mana nui. Tākave mai, mauria mai au. Tō mātou ʻinangaro, kore rava ia e ngaro. Ka vai rāi nōʻou, e tama, ē mutu kore ʻua atu. Tupuna tāne nō mātou, tupuna tāne ʻinangaroʻia. Nā, kia ʻākarakara mai reira au i te au ʻakaariari maiʻanga, mē kore ʻāpiʻiʻanga a te AI kiāku, kua rauka mai iāku tētaʻi au manako nō runga i tāku ʻirinaki ē ka rauka i te tauturu iāku nō te raveʻanga i teia tuʻanga, because I didn't want to make a fool of myself. Kua kite au ē, ʻa Piritau mā, ka ʻaere rātou ka ʻakakino iāku, ʻāe, kite koe te Choki, te rave maiʻanga i tāna tuʻanga, hā, puaka nei. Nā reira, te reira tētaʻi au mārama kia kite tātou, koia ʻoki, ko te ʻangaʻanga tātā pūrua, mei tei ʻakakiteʻia mai kia tātou e te metua tāne Pāpā Mike rā, ko tāʻau ʻōronga maiʻanga te reira nā roto i te au kupu, tōʻou manako, your thoughts, tōʻou anoano ngākau ʻinangaro, mē kore e pūringa manava nā te Maʻuke, your emotions, ʻe te au tūtū e ʻira mai ra ki roto i tōʻou manako, ʻe tāʻau e kite atu ra, the images that you see. Nā, karanga nei ʻoki rā te AI, poetry is simply the images that you see through words. Te ʻakaari maiʻanga i tōʻou manako nā runga i te au ʻapinga tāku i karanga atu ei, ʻe i te tuku maiʻanga i te reira kia topa mai ki te ātea nā roto i te au kupu tāʻau ka tātā atu. ʻEaʻa te ʻakakoroʻanga maʻata i konei, tā tātou e rave nei? What should be the main purpose of this exercise that we're doing? Teaching ourselves how to write a poem. Ko te tauturuʻanga ia ia tātou i te ʻākara matatio atuʻanga ki roto i tō tātou reo, tā tātou peu, mē kore ʻākonoʻanga tupuna, ʻe te ʻakaari maiʻanga i te reira nā roto i te pūrua. The main purpose of this exercise is to help us to look deeper into our language, our culture, and to express what we see through poetry. Ko tētaʻi ʻakakoroʻanga maʻata i konei, koia ʻoki i te ʻakariroʻanga i te ʻangaʻanga tātā pūrua ʻei ʻapinga māmā ʻua i te mārama, nā roto i te kōpae atuʻanga i te au mea ʻakatupu i te tūranga pāpū kore. Tē karanga te Papaʻā, the goal here is to demystify poetry. To demystify, it means to make something easier to understand by removing the mystery of confusion around it. Mei tā Pāpā Mike rāi i ʻakariro ē, e tuatua mai ra i nākōnei. Nā, mē ka mataku koe i te tātā pūrua, nāʻau rāi koe e tāmataku, nō te mea, kāre koe e ʻirinaki ana i tāʻau e tātā ra ē, ka tau te reira kia tatauʻia mai e tētaʻi ʻua atu tangata. Tōku manako, mē ka pērā tātou, ka riro tātou mei tērā a Rongo rāi i ʻakakite mai nei, tātā atu reira, tuku ki raro i te pūtē urunga, vai ʻua ē mutu kore ʻua atu. Ko teia ʻapinga tātā pūrua, kāre ōna ture pakari, māri rā kia rauka iā koe te tūranga karape ʻe te tika nō roto mai i tāʻau ka tātā. There is no strict rules about poetry writing. Just creativity and honesty. You just have to be creative and honest in what you see and what you write afterwards. Tōku manako ʻua ka mārama atu te reira nākōnei i roto i te reo Māori. Te reira te mea mua ka anoano au kia tātou kia rave nō teia tuʻanga tā tātou ka ʻapai ʻāpiʻi, koia ʻoki i te tātā tātaki maiʻanga i tētaʻi line mē kore ʻīrava. Te ʻīrava is a sentence. Tē pati atu nei kia tātou kātoatoa, nē. Tātā mai koe i tētaʻi ʻīrava poto ʻua, mei tei tāʻikuʻia atu nō runga i te ʻangaʻanga tātā pūrua, kāre koe e ʻinangaroʻia kia tātā roroa kino nō runga i te tumu tāpura tāku i ʻiki atu, tei runga i tā tātou mea, nē. ʻIrinaki au ē, mē vitiviti tātou i te rave i teia, kāre e roa ia teia tuʻanga kua oti. Tēnā reira tō tātou tumu tāpura: Tō tātou ipukarea, e parataito mei pō rava mai. ʻIrinaki au ē, pīna tikāi tā tātou ʻapinga ka ʻinangaro tātou i te tāpiri ki te pae i teia tumu tāpura nā tātou, ʻe ʻirinaki au ē, kāre e roa ia, mē ʻakaputuputu tātou ki roto i tētaʻi au putuputuʻanga, ka rauka ia tātou i te ʻanga mai i tētaʻi rima pūrua, mē kore ʻā, e rima pūrua, i mua ake ka oti ei teia tuʻanga nāku. Now, now, I would, like I said in Cook Islands Māori, I'd like to ask each and every one of us to write a short sentence which impacts or relates to the theme provided for this part of our lesson, which is our homeland, a paradise since the beginning of time. Nē. Tātā mai koe tāʻau, me oti tāʻau, ʻaere mai koe tuku ki runga i te blackboard, tātā ki runga i te blackboard. Kia ʻākarakara tātou kātoatoa. Te ʻakamataʻanga teia i te kiriti i tērā mataku i roto ia kōtou ē, nō runga i te ʻangaʻanga tātā pūrua. Kāre e ʻinangaro kia roa tātou. Me kāre, kāre kōtou e ʻaere mai e tātā ki runga i tā tātou blackboard, tā tātou board. Me putuputu kōtou ki roto i tō kōtou au pupu, ka rauka ia kōtou i te ʻākarakara i tā kōtou i tātā, ʻe nō roto mai i te reira, kia pati atu nei au ki kōtou, kia ʻakamata kōtou i te tātā i tētaʻi pūrua, me te 10 raini rā, me roa atu kāre kino, me te reira te tū. Nō reira, tātā mai, ʻe oti, ka pati au ia tātou, mei konei, ia Piritau rā ko te tuaʻine konei, kōtou tēnā pupu ki konā, ʻe taʻi pupu tērā, group one. Teia i konei, group two. Ko tērā i kō, group three. Ko teia i konei, group four. Me ka anoano kōtou, ka ʻaere atu tō tātou au taʻunga, ka ʻākarakara i tā kōtou e rave ana, nē, ʻe i te tauturu ia kōtou me ka anoano kōtou i tētaʻi tauturu. Nō reira, tū mai ki runga, noʻo kāpiti, tāviviki mai, 10 meneti, kua oti teia tuʻanga. ʻAkakoromaki mai, te ʻuti potopoto ʻua nei au teia tuʻanga nā tātou, kia oti tātou i mua ake i te 12. Nō te mea, 12, kua kaikai tātou, e oti, ʻoki mai ei tātou i te 12:30, nō te rua o te tuʻanga o tā tātou porokaramu i teia rā. Kāre tātou i ʻaere mai konei e oti, ʻakarongorongo ʻua i te tuatua, e oti ʻoki ki te kāinga. ʻInangaro au kia ʻakamata tātou i tā teia metua vaʻine i pati mai nō konei ē, kia rave tātou i tētaʻi ʻangaʻanga. Nō reira, te ʻakamata nei tātou i te rave i tētaʻi tuʻanga o teia ʻakakoroʻanga. E, poema, ʻakaputuputu mai. Yeah. You can either write your poetry in English, what you feel comfortable with, because we can always translate it afterwards. But if these, if we look, these poems are good, it will definitely be in that book that we are hoping to compile. Hey, Audio. ʻĀe. ʻIa ē, ʻia ē, ʻia ē, e maʻata te manako. Me rauka mai te manako, tātā ʻia ki raro. Nē, nā tātou e ʻākarakara ā muri ake, kua tano, me kore, me ka anoano tātou kia ʻakameitaki atu i te reira. Me ʻinangaro kōtou i tētaʻi tauturu, teia Pāpā Mike rāua ko, ko ʻai nei i konei, kāpiki mai. I'm pretty sure they're willing to come and help you out. E Audio, ko kōrua Emil, ko kōrua te pupu rima. ʻĀe. ʻIa ē, ʻia ē, mei 10 ʻaere atu ki runga, ka mako, ʻeiaʻa rā ʻoki e runga atu te 20, nē. ʻAkapotopoto, mei tērā rāi tātau ʻēria atu nei nō konei. Me oti tā tātou pūrua, ka anoano au i tētaʻi tangata nō roto mai i tōʻou pupu, kia ʻaere mai ki mua, ka tatau i tā tātou au pūrua, tukutuku mai ai te manako, e oti, koʻukoʻu atu ai tō tātou i muri ake. ʻĀe. Nā, ia tātou e tātā nei i tā tātou pūrua, kave mai tō tātou taringa ki konei, nō te mea, ka anoano au i te pati atu i tā tātou tamāʻine, ko Audio, kia ʻaere mai kia tuatua atu nō runga i te tuʻanga, i te kāpiti atu ʻanga i te mākarona, te ʻāmata ki roto i tā tātou pūrua, nō te mea, kāre tātou e rave nei i teia ʻangaʻanga nō tātou. Te rave nei tātou i teia ʻangaʻanga nō tā tātou ʻānau āpōpō, kia kite rātou ē ʻakapēʻea i te tuatua i teia au tuatua, me kore au kupu. Nē. E taʻi pupu. One group has finished their one. Oh man, they must be really good. Or maybe Travel has already prepared the pūrua at home. Ka kite tātou teia ʻangaʻanga tātā pūrua. E ʻenua tei mouria e taku ʻui tupuna. Tei ʻiriʻiriʻia ki te au mekameka tūkētūkē o teia nei ao. E tei rākei i tōku tino ki tōna au pūrotu. Tēnā, māmā ʻua. Oti? E rua ia pupu i oti. Yes. Henry, waiting upon your group, and Piritau, waiting on your group too. Pēti ʻakakite mai ki tātou, ē tei ʻakakiteʻia mai e te AI. Keep it simple. ʻĀe. Mei tā Painerai i ʻakakite mai inākonei, ko te tua tēnā o tōʻou oraʻanga, ʻakaiti tākiriʻia mai ʻei pūrua poto ʻua. Thank you, people, for, you know, for participating in this exercise. This is the only way I think that we can, you know, fulfill the purpose why we came over here today for this workshop, is to actually do something about it instead of just listening to our experts and then going back home and actually achieving nothing. ʻIrinaki au ē ka riro teia tuʻanga i te ʻakamāroʻiroʻi ia tātou. Kua ʻakamata tātou i te rave i teia rā, ē tēnā kōtou e tātā mai ra, ē ma tōku ʻirinaki ē, ka rave ʻua atu kōtou i teia tuʻanga nō te au tuātau ki mua. Ē kia tāporoporoʻia teia au pūrua nā tātou, e meitaki nō te uki o āpōpō. E ngā miniti toe, vaitata tō tātou ora i te 11:45. ʻĀre roa e tōna, kua pati au te pupu mua kia ʻaere mai, kia tatau mai i tā rātou pūrua. E pēʻea mai ra Piritau, vaitata? Henry, just about done? Oh, good. Kia oti tā rātou. ʻAkakoromaki mai, kia oti tā rātou, kia kore kōtou e tāmanamanatā i tō rātou manako. Nā, ka ʻinangaro au tētaʻi tangata kia ʻaere mai kia tatau i tā kōtou pūrua, inē. So, Trevor, koe pā te taʻunga, nāʻau e ʻaere mai e tatau i tā kōtou pūrua. Well, sorry, James. Tēnā tō kōtou. Okay. I te ʻākaraʻanga kua oti, Toria, te ʻakamata nei tātou i te tatau i tā tātou au pūrua. Team 1, ko teia tua, pōkarakara mai tātou nō te Team 1 i teia tua. ʻĀe, kia orana tātou, teia tā mātou pūrua, tei oti takere tō mātou tuaʻine i te tātā. Kua tatau takereʻia te porokarāmu, kua kite ʻaia tā tātou tāpura, kua oti ʻaia tā mātou i te tātā. Teia tāna, tō mātou manako, teia tāna pūrua i tātā nā mātou. E tupuʻanga rangatira, mei ito mai. Taku pito ʻenua, ʻAvaiki nōku mei pō mai. ʻAvaiki rangi, ʻAvaiki pāmamao. Rākeiʻia koe, te Moana Nui o Kiva. Mekameka tōʻou, e poe tiare. Nukanuka ki te ʻānakenake, e ʻiara tū ki te rangi. Meitaki maʻata. Kāre e au uiʻanga nō runga i teia pūrua nā teia pupu taʻi? ʻĀre e uiʻanga? Okay. Nūmero 2, tū mai ki runga. Mē ka ʻinangaro koe i te ʻakamārama mai tāʻau pūrua ka tatau ei koe, you're most welcome to do so. Tēnā, ʻāe, e mako rāi tērā pupu, kua oti takere tā rātou homework. Kia orana, kia orana i te aroʻa maʻata o te Atua. Teia tā mātou, tā rātou kia mātou, tārere rātou e maʻani mai ra. E ipukarea nōku, e pūrotu nui, mei pō mai. Tei tutupu te mārama ki taku manava, e ipukarea maeva, tei vai, ē ka vai ʻua atu, ē motukore ʻua atu. Kia orana. E mataora nei au, kāre ʻoki te au pūrua i ʻaiteite. Tūkētūkē te au manako. ʻAere mai e tama, nōʻou te tuātau. ʻAere mai. Kia orana e te taʻunga. Ka ʻakataka mai tā mātou pūrua, koʻikoʻi mātou E tuatua mai tātou ki roto i te mic, te ʻaere nei ʻoki tēnā nā runga te māreva, ʻēʻā, ē. Ok, kia orana kōtou. Ok. Nā, i runga i tā mātou pūrua, kua ʻiki ake te tangata, tēia mātou i konei, ʻei tētaʻi tāki atu nā te reira tangata rāi. Inārā, ʻakakoʻu mātou i reira te au manako ki te ngāʻi kātoatoa, rauka mai i reira tā mātou pūrua, karanga ʻoki mātou short and sweet. Te karanga nei i reira taua pūrua ra, tōʻou, tōku, tō tātou ipukarea. E urunga upoko marū ia nō tātou. E ipukarea ngāueue kore, ʻei tūranga mou nōku, nōʻou, nō tātou kātoatoa. Kia ora. Mānea, mānea, mānea. Henry, your group, have you chosen somebody to read your poem? Thank you, Henry. Can you get up, Henry, so we can see your beautiful face? Good morning, tātou. Tēia e collaboration a Te Raitutu. ʻAere ua koe. ʻĀe, Te Rai Autara, ʻāe. So, i roto i te reo papaʻā nā mua, I slept like a baby last night. I woke up this morning feeling good. I am grateful to be alive. Thank you, Heavenly Father. Kua moe au mei te pēpē ʻānau ʻōu, kua ara mai au i te ākiata, mā te meitaki au i te Atua. ʻĀmene. Tēnā, noa atu ē kāre i ʻiri ki runga i tā tātou tumu tāpura, meitaki katoa tērā. Nā, Pāpā, kua collab ʻoki mātou, ka tuku atu te tētaʻi ki te pae i tērā ea, me mai, me mai. Tērā, e ʻakakoʻukoʻu mai, inārā, kua tātā ʻoki mātou nā roto tētaʻi pae aronga, mārama te tātā i roto i te reo papaʻā nā mua, ʻuri i reira ki te reo Māori nei. So, te karanga ara i reira, tō tātou ipukarea e pūrotu mei pō mai. ʻAere atu tā mātou ki te pae, tuku atu ki te pae, kua karanga mai a Pāpā e te mekameka o te Atua mana kātoatoa. Karanga mai te tamaʻine i te pae iāku, ē kua puʻera te ua tei tanumia mei pō mai. Tāʻopenga atu i reira, ʻakamānea ia e te au tiare tupu ruperupe. Kia orana. Kata, kata. ʻĀe. E, meitaki kōrua ko Vaʻine. I think we've already got 20 plus new poets in this house tonight. I mean, today. ʻĀe, e au manako, te au pupu ē, e au manako tō tātou nō runga i te tuʻanga tā tātou i rave ua ake nei, noa atu ē kua ʻuti poto ua te reira. ʻĀe, kua tano rāi tā mai, kāre au i kite iā kōtou i ʻaere mai ki konei, kua kite takere kōtou i te tātā, nō reira. Irinaki nei au ē, ka riro tēia ka māroiroi atu iā tātou. ʻInē, e manako, mānga manako tēia i konei, ʻākara tātou. Taku ipukarea e pūrotu mei pō mai. E taku tamaiti, ʻauraka e ngaropōina tō tāua ipukarea mānea, e mekameka mei pō mai. Nā te rito o te tupuʻanga mai o tō reo e kite ei koe i te parau, i te mekameka o tō tāua ipukarea. Tēnā, mānea, mānea, ʻāe. E aʻa ia pākau. E aʻa ia pākau. ʻĀe, tēia pupu i konei, ē, ka toru rā, te toru rātou pou mai i tātā. Yeah, well done. ʻIa pupu i konei, ka reo kē roa koe te tuku ʻaere tā rātou ko taʻinga. Nō reira, mānea rāi tōna manako, mānea rāi tōna manako. ʻĀ, tē tōku manako, e tupuʻanga ruperupe tōku mei kō mai i tōku tupuna, kia ʻakaperepereʻia mei pō mai. Tērā rāi tāku, meitaki. ʻĀe, e mako. ʻĀe, e au manako kēkē atu tētaʻi. ʻĀe, e manako tō tō tātou ngā taʻunga. Nō runga i tā kōtou i rave nei, Mike, ʻakaʻari mai koe i te verdict, e tā ai tā au mire karo atu. Okay, tē tāniuniu mai a Rakahanga. Ko te ʻōpenga teia e te enene. ʻAuē, ʻakoro mai ki te ʻAkakoromaki mai. Ko teia, nō Rakahanga mai teia, i tukuna mai i teia taime tikāi, nō reira kia kōtou i runga iā koe, e Tapuahua, thank you nō te piri mai ki roto i tā tātou ʻangaʻanga i teia rā. Ko te tātāʻanga teia a te EO o Rakahanga. ʻIti rere mai mei te vari ʻenua. ʻĀkara ake ra i tōna mekameka. Tupuʻanga nui, tupuʻanga iti. E kāinga ipukarea, nōku e taku ʻānau. Mauria, tāmau ki te papa o Ātea, e pārata i tō ʻoki koe mei pō mai. Taku ipukarea, Kūki ʻĀirani. Meitaki, Travel, e taʻi toe. Ka ʻinangaro au i teia pūrua, nō teia taime ʻua i tātā ai, ei mata mai i tā tātou au māpū e noʻo nei ki te ʻakau roa. Ko teia, ko tētaʻi rāvenga takakē teia tāku e tāʻiku atu ra nā konei, te tāʻangaʻanga i te AI. ʻAkakoromaki poto mai. Ko teia te koʻenga pēpa, ko teia te pēni e tāʻangaʻanga ana tā tātou ʻuki māpū ʻōu i te tātā i tā rātou tua. Kua tātāʻia teia i roto i te program tei kāpikiʻia ko te Zuno, noa atu ē kāre nā tāua te kupu e tuku ki roto i konei, nā tāua rā ʻoki e ʻapai te aratakiʻanga manako. Kua ʻakakite au kia Zuno, ka ʻinangaro au i te ʻanga i tētaʻi pūrua nō Rarotonga. Ko Rarotonga te ara o tōku pukuʻatu e tae ei koe ki te 15ʻanga ʻenua o tō tātou Pātireia. ʻAkarongo mai. ʻAri, ʻakakoromaki poto mai. Ko te tūkē teia i te AI e te pēpa. Viviki te pēpa i te tātā. No, it's just going through there. Ka neke tātou, ʻakakoromaki mai, kua ʻō parapara. ʻAkarongo, ʻāre āku pūrua i tātā, tē ʻakarongo atu nei rā kia kōtou, nō reira, roko mai tōku manako. Our, tāmani ō reo, Pāpā, our paradise. But is it true? Atiu population 20%. Mauke population 10%. Homes empty. So our paradise is no more. So tāku pūrua, to stimulate te manako kia riri, kia karanga mai kōtou kua ʻapa au. But ʻāre au i ʻapa, because Mauke have 10%, where is the paradise? Mei 90% ʻakaruke rātou tō rātou ʻenua. And Atiu and Mangaia is about 20% tangata toe. Why leave paradise? Maybe it's not paradise no more. Thank you. Michael, thank you, Maki. Tēnā ireira te manako o Mike i teia rā. Mai, kia ʻuti poto atu au i teia. E ʻakamāramaramaʻanga teia ki a tātou te aronga pākarikari mei tōku uki rāi, ko tētaʻi rāvenga teia i te ʻapai i tā tātou karere ki te ātea. Rarotonga. I call you home. You are the gate in my chest. An everlasting beauty, standing here since the dawn of time. I carry your hills in my bones, your salt in the lines of my hands. 15 strong hearts, far apart, yet tied by the same blue road. We drift across the ocean, and still you pull us back. Short example. Tēnā ireira tei rauka mai i tō tātou tama ʻakatere nō runga i tāna kakeʻanga ki runga i te AI. Manuia ʻua nei tā tātou tārērē e tū mai nei, kāre ʻoki e tuatua Papaʻā, e tuatua Māori. Nō reira, me ʻaere mai koe e tāʻau AI, nāku e māka i tāʻau point. Kē, ʻau kē ʻoki te reo o Māmā ʻEre, rito te reo. Te karanga nei ʻoki Pāpā Mike kāre tō tātou ʻenua ko ia te paradise. ʻAkaruke ana atu rātou kia ʻaere, ka ʻaere nā ka ʻoki mai. E, ka ʻaere nā i te kimi i te paradise o tētaʻi kē, ari ai te mi te paradise i konei. Nō reira, the more that leaves, the more there is for the rest of us to enjoy. ʻĀe. I te ʻakaoti i teia tuʻanga, ka ʻōronga atu au i tētaʻi mānga tuātau nō tā tātou tamaʻine nei, kia tuatua mai ki a tātou nō runga i te au ʻakairo i runga i tā tātou kupu, nō te mea, noātu e tētaʻi pae tātou kāre tātou e tāʻangaʻanga ana, irinaki au ē, nō te au tuātau ki mua, ka anoanoʻia kia tāruʻia te au ʻakairo, kia kite tā tātou ʻānau ē, ka ʻakapēʻea te pronounceʻanga i te au tuatua, me kore te au kupu nā tātou. Meitaki maʻata e Maki. Kia orāna tātou kātoatoa i teia rā mānea e te uaua. Ko kōtou tei kāre i kite i āku, tōku ingoa ko Urirau Vaʻine. E ʻangaʻanga ana au i roto i te tuʻanga o te Rūnanga Puka, te ngutuʻare tikāi tā tātou e noʻo nei ki roto. Te tuʻanga mua, koia ʻoki te ʻakakoroʻanga o te Rūnanga Puka i ō mai ei ki roto i teia ʻiriʻiri kāpua. Te ʻakakoroʻanga maʻata, koia ʻoki te turu i tō tātou au tangata tātā puka, e pērā i te turuturu i tō tātou reo Māori Kūki ʻAirani. Kua mārama tātou, i roto i te tuʻanga o te Rūnanga Puka, tā mātou tuʻanga ʻangaʻanga maʻata, koia ʻoki te koʻikoʻi maiʻanga i te au tātāʻanga, te au peʻe, te au tuatāpapa, te au tātāʻanga kātoatoa, kia vairangaʻia ki roto i teia ngutuʻare. Ei aʻa, ei ʻākara, ei tatauʻanga nā tātou i teia tuātau, e pērā te au tuātau ki muri, ki mua nō tā tātou ʻānau. Tēnā te ʻākaraʻanga tā kōtou i kite ra inakōnei, te au putunga puka tā Maki i ʻakaari atu ki a kōtou, ei rāvenga tauturu iāia i te ʻakapapa nō teia ʻangaʻanga. Me ʻoki tātou i te ʻakamanako, nāringa kāre teia au puka e vai nei ki roto i teia ngutuʻare, ka ʻoro tātou kiʻea, ka kimi tātou i te mārama e te kite tei tātāʻia e te au taʻunga tātā tei moe? Ko te ngāʻi e taitaiā nei i tētaʻi tua, kāre ʻoki te au tātāʻanga kātoatoa i pou mai ki roto i teia ngutuʻare. Teia tētaʻi ʻākaraʻanga, te puka a teia metua vaʻine, kāre ā mātou copy i roto i te Rūnanga Puka. Nō reira, kua komakoma mārie ʻua atu au kiāia, me ka tika kia ʻōronga mai i tētaʻi nā tātou, nā tā tātou au ʻānau. Kāre i konei ʻua, e tā tātou tamariki e ʻaere nei ki te au ʻāpiʻi tuatoru i Nūtirēni. Nō te mea, me ʻaere tātou ki vaʻo ake i te Kūki ʻAirani, kāre e maʻata ana te au tātāʻanga o te Kūki ʻAirani, me kāre tō tātou tuatāpapa e vai nei i vaʻo ake i tō tātou ʻenua. Eaʻa te puʻapinga o te tātāʻanga i roto i te reo Māori? I tāku ʻākara matatio atuʻanga, ka riro teia i te ʻakamātūtū i tō tātou reo, ka tauturu i tā tātou tamariki, tā tātou māpū o te uki o teia tuātau, e ka ʻakamātūtū te reira i tō tātou tūranga ʻiti tangata Māori Kūki ʻAirani. I roto i te tuʻanga o te Rūnanga Puka, me kāre Tauranga Vānanga, i te tae maiʻanga tō mātou tama ʻakatere ʻōu, kua ʻōpara aia i te tuʻanga o teia tātā puka. E kua kimi ʻaia i tētaʻi rāvenga, kia rauka mai tētaʻi mānga moni ei tauturu i tō tātou au aronga tātā. Nō reira te rauka nei iāku te ʻakapāpū atu ē i teia ngā mataʻiti i topa ake nei, kua rauka ia mātou i te tauturu i tētaʻi au tangata tātā. Teia tō tātou metua tāne i konei ko Charles Carlson, ko ia tētaʻi tangata i tauturu ana te Tauranga Vānanga. Te puka ʻopenga tā mātou i tuku atu ki vaʻo, koia ʻoki e tamaiti teia nō Pukapuka mai. Kua tātā ʻaia i tāna puka ki roto i te reo Pukapuka. Ka ʻakakite atu au kia kōtou, nāna te puka maʻata roa atu i ʻokonaʻia i te tuātau i tauturu ei mātou. Nō te mea kua neneʻiʻia e 300 āna puka, e kua pou te reira i te ʻaerenga mua. Kua ʻoki ʻakaʻōu mai ʻaia, kua pati ʻakaʻōu mai e 50 puka. Ko te ʻakapāpū teia ē, te mātūtū nei tō tātou reo, te ʻinangaro nei tō tātou ʻiti tangata i te tāmou, me kāre i te tatau i tō tātou reo, i te puka tei tātāʻia i roto i tō tātou reo. Te karanga ra tō mātou tama ʻakatere ʻau i nākōnei, tētaʻi metua tāne, teia i muri i konei ko Pāpā Eddie Taripo. Kite kōtou, ngākau parau tikāi au i teia metua tāne. Nō te mea, mei tei ʻakiʻakiʻia mai e teia ngā taʻunga i nākōnei, te vai ara te mataku, te ʻakamā i roto ia tātou, kāre e ʻinangaro i te tātā. I te tuātau i ʻārāvei mai ei teia metua iāku, kua tatau au i tāna au pūrua. E 170 āna pūrua i oti i te tātā. Te mea mānea i tāku i kite atu, nō te mea kua tātā ʻaia i teia puka i roto i tōna rima tātā. Kāre teia i type ʻia. Nō reira kua ʻakatinamou mātou, ā te rā 29 o Tiurai, i rotopū i te rā 29 e te rā 3 o ʻAukute, ka tukuʻia atu teia puka ki vaʻo, ki te ātea, kia kite te kātoatoa. ʻInangaro au i te ʻakamārama ki tō tātou metua vaʻine kia Māmā Teina i nākōnei, te tūranga o te neneʻiʻanga puka i roto i te Tauranga Vānanga. I teia tuātau te ʻakamātūtū nei mātou i te tātāʻanga i roto i tō tātou ngutuʻare. Ea, kāre ko te manako ē kia ʻokonaʻia ki vaʻo, me kāre kia tuʻaʻia. ʻĒ, tei runga rāi te reira i te tangata tātā, nāna i tātā i te puka. Kua kite rā ʻoki au i te au puka tā mātou i neneʻi ana, tā Pāpā Charles, tā Mona Moekaʻa, kua tuʻa ana rātou i tētaʻi au kopi ki roto i tā tātou au ʻāpiʻi. Pērā katoa tā te tamaiti Pukapuka i oti ʻua ake nei. Ka tuʻa rāi rātou i te reira ki roto i te au ʻāpiʻi, kia kore e ngaropōina. Nō reira, ko te rāvenga teia tā mātou i kimi kia tauturu i tō tātou aronga tātā, neneʻi mātou i tā rātou puka, ʻoko rātou ki vaʻo. Kāre rā ʻoki ē ko te manako ē kia kimi puʻapinga rātou, e maʻani moni nā rātou, kāre. Ko te rāvenga kia rauka ia rātou i te tātā ʻakaʻōu mai i tētaʻi au puka. Nā te moni i reira e tauturu mārie ia rātou i te neneʻi ʻakaʻōuʻanga i tētaʻi au puka. Kua mārama tātou ē ʻakā moni te neneʻi puka i teia tuātau. Tētaʻi ʻakanoʻonoʻoʻanga i reira i roto i teia ʻangaʻanga, koia ʻoki i roto i te tuātau e neneʻiʻia ana te puka, e tukunaʻia ana tētaʻi numero mana. Karangaʻia i te reo Papaʻā e ISBN number. Pēnei ka karanga tētaʻi pae o tātou kāre e puʻapinga ana teia. Ko tātou e ʻinangaro nei i te kimi puʻapinga nō roto mai i tā tātou puka, nā teia numero e ʻapai iā koe ki teia nei ao. E rāvenga teia nā te au toa ʻoko puka, me kāre te au rūnanga puka i teia nei ao, i te kite, ō, e puka tā mea e ʻoko ara, ka ʻinangaro mātou i tētaʻi. Ko te tumu teia i tukunaʻia ai teia, kia kitenaʻia tāʻau puka i teia nei ao. E mē te ʻinangaro ra koe i te kimi puʻapinga atu nōʻou nā roto i tāʻau puka, ko tētaʻi rāvenga teia. ʻInangaro au i te ʻakaʻāri mai, i te tatau atu i tētaʻi pūrua tei tātāʻia e teia metua tāne. Te karanga nei teia pūrua, Mōpireti. Porotaka nā uta, tōtoro mārie nā tai. Kave monamona nā te urupū. Kututū, vaitata koe e ʻura. Pōpirapira i roto i te kau e te kai vari. Mōpireti, mea ʻua atu au te vai nei. Tāmataora iāku i te au rā, maʻara nei mē kanga mai. Kore ake rāi tei runga koe i te ʻoroʻenua. Mē pupuʻi mai tōna mōpara, kore ake te ʻāri. Mē tere, viviki atu ʻaia i te poti matīni. Ko tātou, ko te au metua pakari i roto i konei, tōku manako, ka mārama kōtou eaʻa te ʻāiteʻanga o teia pūrua. Ko au, i teia uki, i teia tuātau, paina ia tōku manako i te au kupu, tērā tētaʻi kupu, pōpirapira. Kāre au ka rongo ana i teia kupu i te tuātau mua, mōpireti. Ko tōku kaveʻanga manako tērā. ʻĒ, e pērā katoa, kua ʻākara au i teia, ko tētaʻi teia i te au ʻangaʻanga tei raveʻia ana i te tuātau e māpū ara tō tātou metua tāne. Tōku manako teia i mua ake ka ʻakamārama mai ʻaia i te ʻāiteʻanga o teia pūrua. Ka ʻinangaro au i te ʻakakite atu kia kōtou, te pūrua tei tātāʻia e teia metua tāne, tūtuki tikāi te reira ki tōku ngākau. E kua rauka iāia i te tātā nō runga i te au ʻangaʻanga tūkēkē tāna i kite i tōna ʻaereʻanga mai tōna oraʻanga. Te rua i reira o te tuʻanga, mei tā Makire i ʻākite ra nā konei, koia ʻoki te tāʻangaʻangaʻanga i te ngā ʻakairo, te ʻāmata e te mākarona. Pēnei kua kite kōtou ē e aʻa teia ngā ʻakairo. Te tumu i ʻapai mai mātou i teia manako, nō te mea, i teia tuātau, tē ʻinangaro nei tātou i te ʻāpiʻi i tā tātou tamariki, kia kite rātou i te tuatua Māori. I tō tātou tuātau, tē kite ra kōtou i tērā pūrua, kāre e mākarona, kāre e ʻāmata. Inā rā, i tō tātou tuātau, nakirokiro ʻoki tātou i te tuatua Māori. Kāre tātou e ʻinangaro i teia ngā ʻakairo i te ʻakataka ē, ka ʻakapēʻea tātou i te tuatuaʻanga i te reo. I teia tuātau rā, tā tātou ʻānau, ka anoano pakari ʻia teia ngā ʻakairo, kia tukuna ʻia ki runga i te au kupu, kia rauka iā rātou i te ʻakataka, mē kāre te ʻakatangi i te au kupu tūkēkē. Teia tētaʻi ʻākaraʻanga ʻāku ka ʻapai mai au. I teia ngā ʻepetoma i topa ake nei, kua ʻāravei mātou i teia metua tāne iā Charles, nō te mea tē tātā nei ʻaia i te puka nā te tamariki, tamariki rikiriki. I te tūranga o teia puka, meitaki, viviki te maʻata te au metua e ʻinangaro nei te ʻoko i teia puka. Nō te mea, nō te ʻakaʻaereʻanga tua ʻoki ia. Ko teia i reira tētaʻi rāvenga tauturu tā mātou i ʻōronga kiāia, mē tau, kia tukuna ʻia teia. Nō te mea, mē ʻinangaro tātou i te ʻāpiʻi i tā tātou tamariki, ka ʻakamata tātou mei tō rātou mearikiriki maiʻanga, kia mou iā rātou te ʻāpiʻiʻanga. Nō reira mātou i manako ai ē, e ʻāpiʻiʻanga puʻapinga teia kia tukuna ʻia rāi ki runga i te au kupu tā tātou e tāʻangaʻanga nei. ʻEi tāʻopenga i reira i tāku kōrero i teia pōpongi, ʻakaʻoki ʻakaʻōu mai au i te tuʻanga a te Rūnanga Puka, koia ʻoki i te turu i te tātāʻanga Māori, turu i te au aronga tātā e ʻinangaro nei te tātā. Pērā katoa te au mānakonakoʻanga nō te neneʻiʻanga i te puka. Pēnei ē ka rauka i tō tātou au taʻunga tātā i te ʻakamanako, ʻāravei mai iā mātou tētaʻi tauturu, kia rauka i te tuku i tētaʻi nūmero mana ki runga i tāʻau puka. Mē kite kōtou i te au puka ʻaere i tātāʻia e teia metua vaʻine, te au aronga tātā puka, ka kite ʻua rāi kōtou i tērā au nūmero i runga i te puka. Ko te tumu i reira tērā e anoanoʻia nei. ʻEi tāʻopenga i reira tōku manako, mē mātūtū tātou, mē māroʻiroʻi tātou i te rave i teia, i te ʻakatupu i teia, kāre i roto ʻua i te Tauranga Vānanga, kāre i roto ʻua i te ʻāpiʻi, māri rā roto katoa i tō tātou au ngutuʻare. Mē rauka iā tātou i te rave i teia, ka rauka iā tātou i te ʻakapāpū ē, ka tiratiratū tō tātou iti tangata, tā tātou tamariki, tā tātou peu, tō tātou tuatāpapa, e pērā katoa tō tātou tū iti tangata Māori Kūki ʻAirani. Kia orana e kia manuia. Meitaki maʻata e Odile nō tēnā ʻakamāramaʻanga mānea, nāʻau i koukou i tō tātou tuʻanga mua nō teia rā. Tē kite atu ra tātou i tā Emile i ʻakaari mai nā runga i te AI. Ko tētaʻi mānakonakoʻanga ʻoki, tē ʻakamaʻara atu nei ki a tātou ē, mē oti teia ʻiriʻiri kāpua, ka raveʻia tētaʻi tārērē ʻōu nō runga i te tātā pūrua. Nā, mē tātā mai koe tāʻau pūrua, tē ʻirinaki nei mātou ē, ka rave mātou i tētaʻi au ʻangaʻanga nō te ʻakameitaki i te reira. E neneʻi mai ki runga iā koe e tatau mai ra, kāpiti atu tētaʻi mānga music ki muri, kia mataora te tangata i te ʻākarakara maiʻanga i teia tārērē tātā pūrua, nē. Nō reira, tē pati nei au ki a tātou kātoatoa, ka ʻinangaro mātou, ʻāre i raro ake i te 50 pūrua nō teia puka mua. Tē ʻirinaki nei mātou ē, kia rauka mai teia tātāʻanga pūrua, kāpiti atu ki tā tātou i teia rā, i roto i teia tārērē e tū mai nei. Mē ka ʻinangaro koe i te piri mai ki roto i te tārērē, ʻaere mai ki konei iā Ngaire, tātā i tōʻou contact. Nō te mea tētaʻi pae iā tātou, kāre ō tātou, a tērā ra, kāre ō tātou ʻīmēre, e nūmero terepōni rā ʻoki tō tātou. Nē, nō reira, tāku patiʻanga tērā ki a tātou. ʻEiaʻa tātou e ʻakapuʻapinga kore i te ʻangaʻanga tā tātou i rave i teia rā. Nā tātou e ʻapai mamao atu te reira, ʻei meitaki, ʻāre nō tātou ʻua, nō tā tātou tamariki. Tētaʻi ʻapinga tāku i ʻopu mai nō roto i te ʻangaʻanga tei ʻākite mai nō runga i te tātā pūrua, ʻauraka roa koe e ʻakaʻapa atu. ʻInē, tāʻau aronga i ʻāpiʻi i te tātā pūrua, ʻauraka koe e ʻakaʻapa atu tō rātou manako. Ko tāʻau ka anoanoʻia koe i te rave, i te ʻakamāroʻiroʻi iā rātou kia rave ʻua atu i teia ʻangaʻanga. On that note, thank you very much everybody. Ka lunch tātou i teia taime, ʻaere mai tātou nā roto i konei, ki roto i tērā piʻa i kō, katikati tātou. Te ora i teia taime, koi pati ʻua atu te 10 past 12, ʻirinaki au ē, ʻaere mai mei te, pēnei paʻa 20 to 1, kua ʻakamata tātou. E ka pati au iā tātou, ʻeiaʻa kōtou e ʻoroʻoro i te kāinga, e au taeake tō tātou tē ka rave mai te rua o te tuʻanga o tā tātou ʻiriʻiri kāpua i teia rā. Kāre teia tuʻanga e roaroa, ka tāpiri ʻua mai ki te pae i te tuʻanga mua, koia ʻoki te tuʻanga o te tātā pūrua. I tōku ʻirinakiʻanga rava, ka anoanoʻia tātou kia ʻakarongo i te manako o te au taeake e tātā tua potopoto nei. Nō reira, mē oti mai tātou te kaikai, ʻeiaʻa kōtou e ʻoroʻoro i te kāinga. Ka kite au ē ko ʻai kōtou i ʻoroʻoro i te kāinga, mē tē mea mai kōtou ka tāru mai ko te tātārērē, ʻāre au e tāru tō kōtou ingoa ki roto. Nē, nō reira, ka pure tā tātou kai, e tārōrō, tū mai ki runga, nā roto i teia pā, i teia pae atu, oti ʻua rāi, ʻaere kōtou ki reira, katikati tātou, oti ʻua rāi, ʻoki ʻakaʻōu mai tātou. ʻIrinaki au kāre e roa, mei tētaʻi, maybe less than an hour, kua oti tā tātou ʻiriʻiri kāpua i teia rā. Ka pure tātou ki te Atua. E tō mātou Metua Tapu, teia te kai tei ʻakonokonoʻia nā mātou, kia kai mātou i te reira, kia riro te reira ei ʻakamātūtū i tō mātou kōpapa. Pērā katoa tō mātou vaerua, e tō mātou Metua Tapu, kia ʻakameitaki iā koe. Pure atu nei mātou nā te tūranga mana o tāʻau tamaiti Iesu tō mātou Atu. ʻĀmene. ʻAere mai rā. Tū mai. Te rua o te tuʻanga o tā tātou program i teia rā, ka neke atu tātou i teia taime ki roto i te tuʻanga o te tātā tua potopoto. Kua pati atu au nā mua i tā tātou tamaiti, a Charles Carlson, nāna e ʻōronga mai i tōna manako nō runga i tāna i kite i te ʻangaʻanga e tātā tua potopoto. Karanga mai ē me ka ʻakarongo meitaki mai kōtou i tāna presentation, ka ʻōronga atu i tētaʻi au puka nā kōtou. Me kāre kōtou e ʻakarongo mai iāia, nāna ē, kāre kōtou e tū i te puka. Kāre, tū, ʻaere mai, mai konei. Tūtū ā tāmataora ʻua teia rā i tātou, tērā ʻua. E toru o tātou au metua ka ʻōronga mai i tō rātou manako nō runga i te ʻangaʻanga tātā tua potopoto. Mai ʻoki tā tātou tamaiti ko Charles, e oti mai te reira, ko Mike, e oti tāʻopenga atu tātou ki ā Vaʻine. E i te tāʻopenga atu i tā tātou tuʻanga i teia rā, kua inangaro tētaʻi metua vaʻine kia mānga komakoma mai ki tātou nō runga i te tātā, te au ʻakairo ʻaere i runga i tā tātou kupu, inangaro i te ʻōronga mai i tōna manako nō runga i te reira. Nō reira, e Charles, nōʻou te taʻua, e te taeake. Kia orana tātou kātoatoa i te aroʻa maʻata o te Atua. Maki, thank you nō te patiʻanga. Te Secretary of the Culture, kia orana rava. Ka mea a Maki ē, e mako ki te workshop, nā tamariki ʻāpiʻi o te workshop ē, nāku atu, no problem. ʻAere ana au ki te au tamariki ʻāpiʻi, kāre au e ʻaere mai. Nō te mea e primary school, nō te tuʻanga. Tērā rā meitaki nō te tikaʻanga kia tae mai kia ʻuriʻuri manako tātou. Iāku rā, I mean, te brief background, retire mai au nō te ʻangaʻanga ko te EMCI. E tērā rā kimikimi nei ē eaʻa te ʻangaʻanga ka rave. Maʻata rāi taku ʻangaʻanga e rave nei. Nō te ko retire, busy kino atu. Nō reira, ko te tātā puka e mea ʻāpiʻi o te ai, nā te rā reo ē. Iāku rā ē, ʻoki, inangaro ana au i te tātā puka, nō te tuʻanga te ʻangaʻanga, tā te mea kua ʻangaʻanga au ko te EMCI. Tērā ʻoki mānga mātakutaku rāi ki tāʻau i te tātā ē, te ʻopenga kāre tano te ʻāpinga ē, ʻakakinoʻia mai tāua, me tērā ʻoki te manako ā. Nō reira, e rua rāi te manakonako, inangaro tika au kia tātā nō te mea māua ko Mike tō mātou class nō runga i te Masters of Philosophy. Nō reira, mei te reira te mea mai ʻakamata mai i te manako nei. Nō reira, inangaro i tātā i te puka tāku i kite nō runga i tā tātou kairo tupuna nō te ʻuriʻia. Nō reira, teia moemoeā i ʻakamata mai. ʻAkamata i te tātā i te puka i roto i te reo papaʻā. So, all illustrated. ʻĀkara au, tano rāi te puka nā te tamariki nō te mea me ʻoki tātou i te au mea tātā i roto i te puka kāre tūtū. ʻĀre tamariki e inangaro i te tatau, me ʻākara rātou e mea tūtū karakara mānea, ʻaere karē tamariki i te tatau. So, ʻakamata au i te tātā, iāku rā, noa atu ē kua tātā papaʻā au, kite au i te tātā papaʻā, ʻāre rāi au i ʻirinaki ana ē ka rauka iāku i te tātā. Ko te mea, maʻata rāi te au mea. Ngā mea editor ʻaere tāku i mea papaʻā, mai edit mai ana ko i te puka. Nāna, ʻae, e mako nei te tātā nāʻau. ʻĀre au i ʻirinaki ana ē tika tāna i ʻakakite mai nei kiāku. Nō reira tētaʻi taime ko tātou rāi te kino iā tātou ā. ʻĀre tātou e ʻirinaki iā tātou ē ka rauka iā tātou i te tātā i teia mea. Nō reira, roa rāi iāku rā i ʻāriki rāi au ē, ka mako teia. Nā, ʻakamata i reira i te tātā. ʻĀpinga nō runga i te disaster, ko tāku puka mua e disaster. ʻĀre i mako ana, ʻāre i puʻapinga ana. Iāku rā, kaimoumou te taime. Te mea, tōku manakoʻanga, oti iāku maybe e rua e toru marama. ʻĀre, pou rāi paʻa te mataʻiti i oti mai ei te puka. Tērā rāi ʻoki ʻāpiʻi mai ā, te au rāvenga ʻaere ka mako, tauturu iā tāua i te tātā. E pērā katoa te au illustrator set, e toro i te tūtū, e pērā katoa te costing, te print i tāʻau puka. Tērā au mea ʻaere. So, oti mai i reira te puka, i roto i te reo papaʻā. E inangaro katoa au kia uri ia ki roto i te reo Māori. Ara oki, kitea te au taunga aere e vai ua nei. Nō reira tetai mānga tū kaui i taku akamataanga. Ara oki kite koe, maata te aronga uri reo aere. Manuia, mea atu kia Maire, āe, ko ia tōku, te aronga uri reo aere i te apii. Ara oki mai a Papatua e te aronga aere i tauturu mai nō te uri i te reo. Iāku rai, akamata au ki runga i te kupu kua kite au. Nō reira me ka tātā koe i tetai puka nāau, e base rai ki runga i tāau i kite koe. Eiaa koe e titau ki tetai kite kē, are koe i nā kirokiro meitaki i runga i tērā mea, tāku rai i akamata ai. Nōku, tau kia akamata tāua i runga i te kupu kua mātau tāua, kua kite tāua. So ko te mea mua tērā, uri ki te reo Māori. Ko te rua, nō runga i te au tsunami. Ko te au kupu rai tē tāku i kite nō runga i te angaanga, oki ki te reo, te au topic aere. Te toru, nō runga i te tuātau marō. Uri katoa ki te reo Māori. Ko te akakoroanga i te au tua nei, koia oki rai nō tātou, kia maata tā tātou mea puka aere, te resource aere nō te apii. Nō reira tāiriiri nei i tōku manako, nō te mea tuātau angaanga ra au ko i te EMCI, anga mātou tetai teachers' resource kit nā te Education. Apii aere i te au tua aere. Ara oki, ko tērā rā oki, it's a formal education. Ara oki me te tatau nei me tērā te puka ra. Nō reira i tupu mai teia moemoeā kia anga ia teia mea ei puka tatau nā te tamariki. Akamata au ki tērā au puka aere nō runga i te au mea akairo uriia aere. Tērā oki, e mea rā au ki roto i te rugby league. Kua tātā tetai tua nō te rugby league. Ko te ingoa tē ko Tarai, ko te tamaine a Maire, e niece rai nāku. Nō reira ko te au characters aere o te au puka aere nei, e au family pouroa. So māmā ua te kimi i te au ingoa aere. Ko teia o te uriia, ko taku vaine tērā, ko Māmā Kuki tērā. Ko te Pāpā Kuki ko tērā rā, moustache rai tōna. E te ngā mokopuna tērā ko Hirinui rāua ko Temanu. So pouroa te au puka aere, ko te ingoa aere o te au tangata aere i roto i te mea, i roto i te puka, e au ingoa family pouroa. Yeah. Tāku moemoeā, inangaro au kia maata te aronga tātā tua, nō te mea ko au anake ua e tātā nei i te au mea aere ra nā te tamariki. Nō te mea i tō tātou tuātau, maata tā tātou tua aere i opu mai. Inā, te au tua taito aere. Ara oki, tātā meitaki ia mei teianei rā, ka tatau ki te tamariki. Tūkē rai oki te tamariki i te tuātau, aere i runga i tērā mea phone ra. Pēnei me ka oki tātou ki te au mea aere ākarakara nei, mea mātou ki te tangata aere mea nō ko i te mākete. Ākarakara rātou i te tūtū, ākara te tamariki i te tūtū, ākara te tamariki i tetai puka nā rātou. So inangaro ia kia maata te aronga tātā, te aronga tua. Inangaro katoa tauturu kia maata mai te aronga tātā i te tua. Nō te mea nā roto i te kite, te kino, te aa mai, te rapuanga i te au puka aere. Pēnei ka rauka i te tauturu ia te aronga aere ka inangaro kia tātā aere i tā rātou tua. Illustrated, printed, e tiria, just sell it. Iāku rai, e rekareka au i te aere i te tua. Nā ringa e kāre āku angaanga kē, tō nua au i te anga tātā puka. Āe, are au i apii, are au i tereni ana i te apii i tērā. Aere au ko iā Mister Google, apii mai iāku akapeea me tātā puka. So, learn as you go, eh? So manuia rā, ka riro tari pouroa mai taku puka, ka kite rai kōtou i te au mistake i roto. Āe, meitaki, are tangata e kite ana i te au tarevake aere o te puka, ko kōtou rai te au master aere ka kite, are tano tērā mea. Ring mai o Joel, āe, tērā apostrophe ra, āe, tērā comma ra, are tano te tukuanga. E au mea rikiriki ua tērā ka akatanotano tātou. So, tōku experience tērā, māroiroi tātou, just have faith and just step out and do it, eh? Yeah, nō reira, kia orana e kia manuia. Tētaʻi, mānga uiʻanga ʻua nāku e Tiare, te ʻakaratou nei ʻoki mātou i tēia tūranga, i tēia puka karakara e te mānea. E, kāre koe i tāʻiʻi ana i tētaʻi au manamanatā, i rauka mai ei ia koe tēia tūranga? Nō te mea mua, te kimiʻanga i te tangata nāna drawer, karanga tātou te illustrator. E ʻapa moni te illustrator i konei. But me ʻinangaro koe, there's a website i runga i te, you know, online. It's called Fiverr. Tei reira te au illustrator tāʻau e ʻinangaro rā, ka āru koe ki te mea ʻakara ki te tū o te illustrator. Me karanga atu koe, tātā mai koe au Polynesian, tōrō ʻia mai nei ʻo tinito tākiri tēia mea, mē kore e ʻInitia tēia, mē kore African ʻaere. So, ʻāe, ko te au tū ʻākāviri ʻaere tērā. Aru kē mātou rā te aronga te maʻataʻanga te illustrators, Asian countries, Eastern countries. So, ka ʻāpiʻi koe ia rātou e, hey, this is what a Polynesian child look like, yeah. Me tērā te tū o tō tātou mea, tō kōkare. ʻĀe. Tēnā, ē me e uiʻanga tā tātou, tāki mai te rima ki runga, kia ʻapai atu a Ngaire tā tātou mic. Tāku uiʻanga. Nā mua, e mua ake ka ui atu ei au, te noʻo nei au te ʻakameitaki ia koe nō tēia puka karakara e te mānea. ʻĀ, tika ē te pū ʻāpiʻi ē rā, ka ʻinangaro tāʻana te ʻāpiʻi Avatea. Kia ʻoko te kūmiti o te ʻāpiʻi Avatea. E tūtū ʻakamāroʻiroʻi tēia ia koe. Te uiʻanga i reira, ē, kua ʻaere mai te au paʻuʻanga ʻaere i tāku i tuku ana i mua atu, i uiui ana, i tuku ana i tōku manako i nā konei. Ka ui rāi tēia kia koe. Tēia au puka, ka rauka tēia kia ʻoko te Ministry of Education ei pange, ei pange i te ʻāpiʻi a te tamariki ʻāpiʻi i te Kūki ʻĀirani nei? Ka rauka tēia? Nō te Ara Wena te Ministry of Education, e ʻoko ana rātou i tētaʻi, donate au tētaʻi ki te education, te au puka Māori ʻua. Te mānga nō te puka papaʻā, e ʻoko kōtou te puka papaʻā, au te Māori rā, donate quite a bit to the education. E rauka ara vei te minita set aside tētaʻi budget te ʻoko kia maʻata te puka. Nō reira ʻoki au i nā konei i tuatua ai, kāre au e tuatua ʻua ana nō te tūranga tikāi o Tauranga Vānanga ʻua. Māri rā, ki runga tikāi i te Ministry of Education, tā tātou ngāʻi nō te pae ʻāpiʻi. E kia ʻakataka kē tikāi rātou i tētaʻi moni mātūtū nō te tuʻa o te ʻāpiʻiʻanga i tō tātou reo. I parau rāi nā rātou. Kāre nō Emil, kāre nō Maki, e nōʻou, māri rā nō te pātireia. Nō reira, te noʻo nei au e tama i te ʻakameitaki ia koe nō tōʻou mātūtū. E kia tere ʻua atu rāi koe ki mua, e te tuʻa Tauranga Vānanga, kia mātūtū ʻua atu rāi rātou i te kimi rāvenga mai, e te Ministry of Education kia ʻōpara ʻia, kia ʻeiaʻa e tuatua vaʻa ʻua, e tāʻangaʻanga mai i tētaʻi moni ʻōake kia Maʻiri rāua ko Pāpatua, kia ʻota ʻaere i tētaʻi pangepange i tā rāua porokarāmu reo Māori. Kia orāna e kia manuia. Yeah. Thank you maʻata. ʻĒ nō katoa, te ʻakameitaki i te Ministry of Culture nō te tauturu mai i te tuʻanga i te printʻanga te au puka Māori ʻaere, nō reira ko tei reira, rauka i āku tei reira te tuʻa ʻaere ki te au ʻāpiʻi ʻaere. ʻĒ rauka i kapi te ʻāpiʻi, mātara i te au ʻāpiʻi ʻaere, i nō reira puka ki roto i tā rātou library. Kia orāna e Charles. Nō runga ʻua rāi te uiʻanga tēia, nō runga i tēia tāʻau te ʻakairi mai koe i te tauturu i tā tātou ʻānau. Te uiʻanga, me te rava āinei tāʻau tua, te tuatua nei tātou nō runga i te au tua potopoto. Me te rava āinei, me te ʻinangaro ʻia nei tētaʻi. Me te rava āinei tāʻau ʻakairiiriʻanga, nō te mea ka riro tēia, ʻua riro tāʻau tei tātā koe, ei ʻāpiʻi i tā tātou tamariki i tēia rā. Te uiʻanga, me te rava āinei te ritoʻanga o tā tātou peu, o tā tātou ʻākonoʻanga Māori, kia riro te reira ei tātāʻanga, ei ʻāpiʻi i tā tātou tamariki. Nō te mea, ʻirinaki au ē tāʻau e rave nei, ka riro te reira i te tauturu i tā tātou ʻānau i tēia rā. ʻIrinaki au, ka ʻakatika mai tēia au taʻunga nō tātou pouroa i tēia rā, i te manako e ʻakairi nei ki runga i te kaingākai. Nō te mea, te ʻākara nei au tāʻau tua, te ʻapai mai nei koe tētaʻi tua, tua potopoto tēia, nō runga i te tua o tō tātou oraʻanga o te aorangi. E, tōku manako, e maʻata atu te tua o te aorangi, e maʻata atu te tua o tō tātou ʻenua. Te reira ʻenua, e tāna tua potopoto. Te reira ʻenua, e tāna tua potopoto. Te reira vaka, e tāna tua potopoto. Kia ora, e manako ʻakairi ʻua tēia ki runga i te kaingākai. Te tano rāi tērā manako, nō reira ka ʻinangaroʻia kia maʻata te au aronga tātā, ko tāku mānga ʻua tē kite. Nō reira ka ʻinangaroʻia kia ʻakamātūtū. Nō te mea ʻōronga koe i te tua, i roto i konei potopoto ʻua, taʻi page, e taʻi line. ʻĀre, me te tātā nei koe ʻakamārama, ʻāre koe e ʻakamārama, so you gotta be very clever, kia kite koe i te tātā i te tua, you know, ʻakapoto mai, nō te mea, there's e 28 pages, so 28 lines, you gotta tell, tua koe i tērā tua, e 28 rāi line. Yeah. Nō reira ka ʻinangaroʻia, ko tāku rāi tē kite, ʻakakite mai ko Ātiu tō kō, ʻakakite mai ko e Northern Group i tō kōtou. At least kua rauka mai te mataara i te tauturu i te aronga ʻinangaro i te tātā i tā rātou tua. Yeah. Kia orāna tātou. E mānga manako ʻua e te uiʻanga i uiʻia atu i te taeake nō tātou, kitea ē, tāna ʻangaʻanga e rave nei, kua riro te reira i ʻāpiʻi iā tātou, tētaʻi au aronga iā tātou i roto i tā tātou ʻiriʻiri kāpua, e pērā katoa tētaʻi e ʻākarakara mai nei i runga i tā tātou māreva. Kia ʻākara ē, ka rauka iā tātou te rave i teia. Noa atu ē ʻāre koe i ʻāpiʻiʻia ana, mei tei tuatuaʻia rā i nākōnei, noa atu ē ʻāre koe i terēniʻia ana i te tātā tua. E mei tā teia taeake e ʻakakite nei ē, kua rauka iāia i te rave i te reira, nā roto i te vaerua tāmata. I rauka ai te reira tōna taeaʻanga i te tūranga i teia rā. Te manako e tuatua ra teia māmā i nākōnei, nō runga i te ʻakatuʻangaʻanga o te tuʻanga moni, nō runga i te tauturuʻanga i tā tātou ʻānau, mei roto mai i te Māraurau o te Pae ʻĀpiʻi. Ko teia manamanatā, me kāre, ko teia kaveinga, ē, tei runga atu te reira i te Māraurau o te Pae ʻĀpiʻi. Ka nā runga mai i tō tātou upoko pātireia, te kavamani, e rauka ai iā tātou i te ʻakatinamou i teia tūranga nō te ʻakamātūtūʻanga i tō tātou reo. Me ʻāre te reira kaveinga e rauka, ka ʻakaʻangaʻanga i reira i te Māraurau o te Pae ʻĀpiʻi i te ʻakatuʻangaʻanga i te moni, te kiriti mai, ei tauturu i teia ʻakakoroʻanga nō tātou. ʻĪnā kī rāi ʻoki au ē, i teia rā, tē neke mārie nei te ʻakakoroʻanga o te ʻakamātūtūʻanga i tō tātou reo i roto i tō tātou ipukarea. Tōku mānga manako ʻua e rere paʻa mai au nō runga i tei tuatuaʻia i nākōnei, nō runga i tā teia tamaiti a tātou e rave nei. Kua kite au i roto i tāna au puka, kua tuku ʻaia i te ʻamata e te mākōrona, ē, i te ngāʻi tei rauka iāia i te tāʻangaʻanga i te reira. E ʻua ʻirinaki katoa au ē, e tētaʻi tuʻanga puʻapinga teia ka riro ei tauturu i te ʻakatangitangiʻanga o te reo, i teia rā, i tā tātou tamariki, mei tā ʻOtiora rā e tuatua ra. Nō te mea, te tūranga o tō tātou reo, i roto i te ngutuʻare, ē, i roto i te ʻāpiʻi, ē, i roto i te ipukarea i teia rā, tē tāʻīʻī nei. Nō reira tē mataora nei au i te kite i tāna i rave, kua tuku ʻaia i te mākōrona e te ʻamata ki roto i tāna puka. I roto i te tuʻanga o te Māraurau o te Pae ʻĀpiʻi, ko tētaʻi tūranga teia e ʻakamātūtūʻia nei, te ʻāpiʻiʻanga i tō tātou ʻamata e te mākōrona i roto i te ʻāpiʻi tuataʻi. Nō te mea i te au mataʻiti i topa ki muri, ʻāpiʻi ʻuaʻia ana i roto i te ʻāpiʻi tuarua, ʻāre i roto i te ʻāpiʻi tuataʻi. Ka ʻakamātūtūʻia i roto i te ʻāpiʻi tuarua. I teia rā rā, tē ʻinangaroʻia nei kia ʻakaʻoki ʻakaʻōuʻia te ʻāpiʻiʻanga o teia ngā tangi e rua, me kāre teia ngā ʻakairo e rua, ki roto i tā tātou ʻāpiʻi tuataʻi. Mei raro mai i te ʻāpiʻi pōtiki, ʻaere ʻua atu ki runga. Nō reira tē rekareka nei au i tā te taeake i rave. Nō te mea, me tatau te tamariki i te au puka i teia rā, kāre ʻe ʻakairo i runga, ka tāʻīʻī te ʻakatangiʻanga o te kupu. E oti, ka mau rāi rātou i tērā tangi e māpū ʻua atu rātou. Taime rāi teia nō tātou i te ʻakatano i te reira tuʻanga. Nō reira tē mataora nei au i tā teia tamaiti, tā teia taeake o tātou i rauka iāia i tāna tautāʻanga kia taea e teia tūranga nō tātou i teia rā. Tōku mānga manako ʻua ē ka iri atu i runga i tō tātou manako i teia pōpongi. Meitaki rānuinui. ʻAkakoromaki mai, tētaʻi mānga tuʻanga ʻua ē, ʻinangaro i te kāpiti atu ki teia tā tātou e tuatua nei, te mākōrona e te ʻamata. Koia ʻoki, kia mārama tātou ē, e Kōpapa Reo Māori tō tātou i teia tuātau. Kāre nā koe i ʻakatupu i teia kōpapa, kāre nā māua, ko ē mea nā te kavamani. E i roto i te ʻakatupuʻanga i te Kōpapa Reo Māori, ka anoanoʻia tātou kia ʻakamana i tō tātou reo. E me kua angaʻia te au kupu, ʻāre kua ʻakamanaʻia e te Kōpapa Reo Māori, ia pati au kia tātou, kia āru tātou i te reira au kupu. E ʻauraka tātou e anga mai i tā tātou ʻua rāi, ʻīnā kī ē, ko teia tāku ka ʻinangaro i te tāʻangaʻanga. ʻAkakoromaki mai, ʻakakoromaki mai, me ka ʻinangaro tātou i tō tātou reo ē, kia tano nō te au tuātau ki mua, āru tātou i te ture o teia tuātau, kia ʻaere mai e tētaʻi ʻapinga, e taʻi rāi ōna ingoa. ʻĀre ē, e varu atu ōna ingoa, mei te reira te tū. ʻĪnā kī au me ka ʻakapēnei tātou, ka riro te reira i te tauturu iā tātou, ē, ʻinangaro nei me kore ia tātou e rave nei i teia ʻangaʻanga i te tātā tua potopoto. Tōku mānga manako ʻua tērā i te tauturu i tō tātou ʻakakoroʻanga. Thank you, Charlie. I tēia mēneti ka neke tātou, ē tēia tangata ki te uira, nūmero ta'i rā ō i te 'anga'anga i te tātā. Nō reira, 'ōronga atu te taime kiā Pāpā Mike. Kia ora nā koe. Rā nei tuatua rā ruko tō te ture, nēneva rā tuatua. Te tumu i tuatua ko pērā. Ko te 'ura, ko te reo, ko te culture, 'āre ē e 'apinga no'o tinamou. Ka taui te reo, ka taui te tū o te 'ura, ka taui te tuātau, tā tātou 'ura 'apinga tikāi te rau, te 'uru manu mānea 'āre. Ē ko tō 'ākara 1952, te 'ura rā a Tuaine Utanga mā, kāre 'ua e 'apinga mei tā e iti pani 'ua rā. So, kāre e rauka te 'apinga te ora nei i te 'akatinamou. Ko te 'ura, ko te 'īmene, ko te reo, ko te 'ākono'anga ka taui, nō te mea e 'apinga te ora nei. Nō reira te reo Rātino i no'o 'ua ai the same, 'ua mate 'oki. 'Āre e use 'aka'ou ia ana. Te mea, 'aka mea riri mea tuatua tērā tei mai nei a o te o. Yeah, tuatua rāi au, te karanga mai nei, tātā au kōtou, iā kōtou manako ē e moni tētā, yeah e moni. Mei tērā tōku 'ākara'anga i tāna tuatua, 'āre 'oki nō te moni, ia record ai, e bullshit tē koe nā e mana. Te mea mua, 1996, bankrupt the company. Yeah, sack ia almost 2,000 public servants. Mātou ko ngā PM, e mea, coffee club 'oki tō mātou i kō i te market, e rua caravan ia. Ē te ngā māmā 'aere 'oko'oko i runga i te, ki ngā kai. E public servant 'āre ana 'oki mātou pouroa. So tangi mātou i te au tangata i sack ia. So tā mātou tāpikiri'ia i tērā ngā rā, tērā marama. Ka 'akape'ea tātou te tauturu'anga i te 'iti tangata tei 'akaruke'ia e te ngā'i 'anga'anga. Nō te mea ko rā te papa'anga, te reality. E ta'i tangata public servant i sack ia, e ono āna tangata ka 'āngai ai. Tōna māmā, tāna va'ine, tāna tamariki, tōna pāpā rū'au. So, kāre āna moni, kua affect ia e ono tangata. Mē karanga tāua ē 2,000 tangata i sack ia, times 6. 'Aere over 10,000 tangata kāre e kai, nō te mea kua rūti tēta'i tangata i tāna ngā'i 'anga'anga. Mātou, ka kimi mātou i te rāvenga. Mātou kiā ngā pie. Okay. Tū tangata 'o vai e mix up ana with the family. Ē, Ba, mē tātā tātou tēta'i puka kimi rāvenga, e rauka mai tēta'i ngā'i 'anga'anga nā dia no. Ē, rā roa 'anga mē tuatua atu Ba mea, mē ina rauka mani, mani atu. Nō reira i tātā'ia ai tēia mānga puka, te ingoa o tēia puka, Cook Islands Resources and What They Are Worth. 'Ua update 'aka'ou au tēia puka, te ingoa ko Swim or Sink. Ē te update 'aka'ou nei au, nō te mea taui 'oki te tuātau ērā. Anyway, i roto i tērā puka, tātā au ē, te rori, ea'a te value o te rori. Te 'enua, ea'a te value o te 'enua. Te taro, ea'a te value o te taro. Ē, even ē te pē'au o te mangō, e 'ia moni tē ka rauka mai. Ē, te kōpara kia 'akaora'ia, kia tāviri'ia te 'inu i konei, ma'ani'ia mei tā te Ta'iti rā e mono'i, e 'aka moni tē ka rauka mai instead ē 'ā pene i te pound. Mē ma'ani'ia ei 'inu, you get 20, 30 dollars te rita. I roto rā i tērā puka, e ta'i āku i tātā nō te 'akatū i te mākete, Punanga Nui Market. Tu'a au te puka nā te au mema Pāramani pouroa, 'āre e tangata e respond mai. Ē te secretary ē. So, ka tuatua au nō te puka, ka tuatua au nō te moni, nō reira tuatua nei. 'Āre au e tuatua tātā te puka or what. Tuatua nei au nō te moni. Tōku niece, ko ia o Tuakeu, in charge 'oki e te tourism i tērā taime. I mean, uncle, we change the case study out into a New Zealand aid. And then 'āre pu'apinga, 'āre moni e rauka mai, ākō ē nēneva. So, in the end, agree. Tātā mātou i te proposal, New Zealand aid, e 'akatū i te market, rauka mai te moni. E 400,000 dollar te total o te moni. Te ma'ata'anga rā o te moni nō te materials. 'Akatū te Public Works, 'ākoro mai kōtou. 'Akatū te Public Works, e ono poupou tei 'akaruke'ia te market nei, 'āre rātou i rauka te 'akatū, because e ta'i rātou sindara labour. They want 4,000, but 'āre 'oki i allocate ia mai. Anyway, ma'ani mātou te 'are. I mean, John Kennedy, Ba mea, 'āre koe te builder. 'Akamutu iā koe 'akatū awa. Pa'u atu John nei, I'm an artist. I create, I'm equal to God. God create, I create. At the end, and John, take your letter, shove it up your ass. 'Āre 'oki mea John e tae rā atu ki te mati mat. I mean, John, e, te mate mate, ngaro John, te oro. Anyway, towards the end of the project, pou te moni. E mea, e rua tangata nō ko i te are pure o te Katorika, one day. Pā mea kaunga ia mai māua e te komiti, kave envelope. 18,000 dollars, tūtaki te labour nō te akaoti i te market. So, tuatua au i te apinga, nō te value o te tātā i tētai puka. You understand? Naringa kāre te puka, kāre te market e rauka mai, kāre katoa te akonoanga Katorika e ō mai tētai moni ei tauturu i te market. Kāre okotai tārā mei ko i te kavamani, not one. Kāre au i tūtaki ia ana, te aronga angaanga rā oki. Oti, tātā au te puka. Images pa motifs of Nukutere. Ko te ingoa oki tētai o te Cook Island, Nukutere, āre oki atu e takoto. Ia, ko Nuku is a group of people or warriors. Tere is to move. So that is, now is still moving. And mei ko nei Tony, the previous Anthony. Pati atu tētai moni print te puka nei. Te puka nō runga i te record i te design ko tērā nei kia kore oki e ngaro, the original design. Pā mea, okay, 10,000 dollars, print au puka. Oti mai e rima puka, email mai nei ā ko, I withdraw the money. So, neneva tākiri au, āre oki, te akapēea au te puka. Put a stop to it. E rima rā puka i oti mai. I roto i tērā puka, te logo o te ministry, tērā e rima. Anyway, moni mai, rauka mai tāku moni, print au e oti. Tu'a au e rua i te au college kātoatoa, free. And e te au 'āpi'i kātoatoa, tu'a au e tētai nā rātou. Mua ka carry on e friend marike tō. Tuatua mātou te moni, yeah, I don't care about money. Well, maybe, but tāmanako koe, imagine, motokā tō'ou, yes. And akara koe kāre e petrol, or you won't go. Mē tītō koe penitīni ki te motokā, the motokā will go. It's the same mei tā'au anga'anga, tā'au project, mē kāre e moni, kāre e tere. And okay, change your document, I want the money. So, mārama meitaki, because mē kāre e moni, you can't go forward. But i te mai mei tērā sister i ko, apinga tika tāna poem, āre e noātu kē tōna mataku, āre akavā'avā'a ia, e apinga kē rāi, āre oki, ātīrā, i ana au nā te papa ai. Te tumu maata, kāre e moni ei tauturu i a ia. So let's not beat around the bush. Mē kāre e moni, kāre tā tātou akakoroanga e tere ki mua. So, āre, e akapapa atu nei au, pā inangaro nei oki kia kite kōtou e aa ia apinga, e aa te puapinga o te puka. Āre pā, taku niece āku, about two years ago, tāna fashion, the turnover is 6 million. Tāna design nō roto i taku puka. Nāku i maani tāna design, nō roto i taku puka. Tāku ia anga i reira. E ia aronga fashion, e te pāreu, use i te design nō roto i te puka. E making a good living. I runga pā i te fabric side, I would say about 15, 20 million a year. Mē e tai tangata e 6 million turnover, the rest would be more than that. So do you understand what I'm saying? Te puapinga o te puka generates tētai ora'anga meitaki nō tētai aronga. Okay, te tattoo, te mānga tattoo, mē tattoo now, e 200 tārā. Te mānga strip. Now I think up to 500. And pouroa te aronga tattoo, they have one of my books, tētai pae rātou e rua puka tā rātou i oko. And e reira, moni turnover, revenue nō te pātireia tei rauka mai, because e puka tētai nō te explain ki a rātou te design. E oti, tērā te aronga t-shirt, te maani moni ana rātou nō te, e tērā te aronga sign writing, like PSP, pouroa te design i runga is from my book. Runga i te PSP Bank. But, tāku moni ua e rauka mai mē oko tāku puka. Ko te profit rā, other people are making it. So, I'm willing to say each year, te puapinga o tāku puka design, there is a turnover of over 30 million i te Kūki 'Āirani nei. E, mē e tai tangata e 6 million by itself, e ārīa te industry o te tattooing combined. So, e aa tātou e karanga e koi mō te moni nō te tauturu i te aronga publish. And te ngā'i tarevakē, maybe kāre tarevakē, e, i te akaora i tō tātou reo, kāre e rava ana te teaching material, e pāpā, atu. Kia maata mai te tangata i te tātā i te reo Māori ki roto i te 'āpi'i, kia rauka i te pū'āpi'i i te expand, i te akamaata i te knowledge o te tamariki tā rātou e 'āpi'i nei, kia mou te reo. E tētai āku puka toe katoa, tēia āku puka, e call, te ingoa e Escaping West to Reach the Sunrise. Teia puka nei nō tētai aronga tokorima i pānu mai mei Rapa Nui ki Atiu 1955. But i toku, te family o Kiria nō tētai tamaiti, 17 years i runga te poti. Ko tāna ana, it's like family kia. So nā rātou i pati mai e tātā au te tua, but in the process, kite mai au te history o Rapa Nui. And the evidence ē kāre a Rapa Nui i tākore ana, ecocide. Kāre rātou i tākore ana i te tumu rākau i Rapa Nui, nā te volcanic action i tāmate i te rākau i raro. Te vai ra te tunnel i reira i roto i te lava, nā te tumu rākau, tērā tumu rākau i roto i te lava, pē atu, ka toe mai, te vai ra tērā evidence. E te karanga ra oki te aronga tātā ē, nō te kāre e rākau, kāre kai a te Rapa Nui, e rātou i reira, kai rātou ia rātou. But te evidence ora e tai katu, skull, nga'a. Rātou, teia te proof ē cannibals te Easter Island, but kāre te Easter Island e te cannibals. Research ia e tētai scientist tērā katu i nga'a ra is regenerating te ivi, which means kāre tērā tangata i mate ana i te taime i nga'a ei tōna katu. So, ko tētai pu'apinga teia o te tātā puka, i te akatano i te mistake a te foreigners they admit ki tō tātou pāsireia. Akara mai rātou i tētai tangata, tātā rātou, o tētai anga, tātā rātou tā rātou mistake. E oti, irinaki tēnā oe, that is the truth. E oti, they only been here 2 days, or 5 months, or things like that. Kāre rātou, they never lived the life of a local person. So kāre rātou e qualify kia tātā i tō tātou tua. Nā tātou rāi e tātā i tō tātou tua. No, e mea oki te moni. E mea rā, me ko koe e rava te moni, me sponsor koe tāku puka, ia koe e rava ia koe te moni, e, kāre e ro koe, ia koe e sponsor. Yeah, I know. So, e ma'ata tō tātou problem e vai nei, tō tātou economical development. Apart from Aitutaki, kāre enua i roto i te Kuki Airani nei development project tētai nā te government i initiate. Nothing. So, te pu'apinga tō tātou pāsireia, tei Rarotonga ua nei. Kāre te Outer Islands. But kāre oki e tangata e kick a fuss. It's all right. It's not all right. Nō Mauke a few months ago, e 10% rai tangata e toe mai ra i Mauke. Very sad. So, tō tātou paradise, I don't, it's not paradise. It's a paradise, but not the community. Yeah. So, kia mātou rā te tuatua, tuatua, tuatua ē, akamāro'iro'i i te reo Māori, e atu, e atu. But, kāre penitini e tere motokā, kāre e moni e tāru i te motokā e tere, kāre te motokā e tere, kāre penitini. Yeah. So, e mea mai ko te bullshit mai e rava. Tiria mai te, tari mai te moni, tūtaki te mea a tērā sister i ko tāna poem. E, akamātūtū tāna ki tau i tāna subject. E, mānea me te e rua ki tā mai tā rāua poem. So, ka rau tuatua nō runga, te puka tuatua nō runga te penitini, kia mārama i te tangata, akaoro i te motokā i te... So, ko tērā tāku, any question? So tātou, man, tāmata kō ki tātou tuatua tō tātou real mind. Aro mataku ana because rā tangata e ka pupu'i mai ia kōnei, maybe. Tēnā ria te. Mātou rā, te aronga i te pipini i muri i te tumu rākau, they don't say what they want to say. They don't want to say what they think. Me ko. Have your little children. Aro, e manako nei e tamariki tōku nei e aua. Me ko koe tētai e pipini ana ki muri pū rākau, e uianga tā'au, e uianga tētai kia Pāpā Mike. Mataku teia aronga i te ui atu anga kiā koe. Me kāre, me... Mai a, me e ako te ki o te ui e te ui, ui mai te uianga mua. A toe. A tēnā o te ona i te rua o te uianga amutura. Nō te aʻa, pōkara tātou nō Pāpā Mike, nō te aʻa. Tērā tā Pāpā Mike e karanga ra ē, mataku i te tua i tōʻou manako. Ka turu au i teia manako nō teia metua nō tātou, nō te mea ko te manako katoa teia e ʻapaina nei i roto nei i tō tātou pā Moana Pasifika. Te tītau nei tātou, te ʻakamāroʻiroʻi nei tātou kia tātā, nā tātou rāi e tātā i tō tātou tuatāpapa. Mei tā Pāpā Mike e karanga ra, kua roa roa tātou i te ʻakarukeʻanga i tō tātou tua, nā tētaʻi tangata kē e tua i tō tātou tua. Kāre ō rātou māramaʻanga ē i ʻakapēʻea tātou i tangata mai ei. Nō reira, ko tā te South Pacific Commission e tītau nei ki tō tātou pā Moana Pasifika, nothing about us without us. Tō tātou tua i roto i tō tātou reo nō tātou. ʻEiaʻa tātou e ʻakatika i tētaʻi tangata kē, kāre i takaʻi ana i tō tātou arataʻa, kia tātā i tō tātou tuatua. All right. Mē e tangata tētaʻi e uiʻanga tāna nā Pāpā Mike. Tērā katoa tētaʻi tuatua ra a Mike nō runga i te, ʻakapēʻea te papaʻā mē tuatua, the economics of culture. Inā, i te au taime mua e rave ʻua ana tātou i teia, e kāre e tūtaki, nā te aroʻa tātou e tūtaki. Ko Mike tētaʻi i ō ana ki roto i teia. Te maʻara ra ia au i tō mātou taime ko Mike mei te tuanga o te TV. E i ō taime te ʻaereʻanga i te kai i te pēni a Mike, te kai i te paroati a Mike. E kāre a Mike e tiāti mai ana. Nō te aʻa, tōna ʻinangaro kia totoʻa tā tātou peu ki te kātoatoa. But there is an economics of culture. Mei tā Mike rāi e karanga ra, tā tātou tātāʻanga, tā tātou ʻakairoʻanga i roto i te puka. Te tāʻiku ra a Mike i te ʻangaʻanga a tāna niece e rave ra i tāna fashion. ʻAkamārama au kia tātou, i te taime i ʻakatuʻera mai ei te TV, ko Mike te tangata mua i tarai i teia au ʻakairo ki runga i te board. Kāre a Tavs i ʻuānga ʻia ake. Inā, ko tōna ʻinangaro i te ʻakairo i teia au tātatau ki runga i te kākaʻu. So, i teia taime noa atu e iti tāna e rauka mai nei, ko te ʻua rā tāna i ʻakatupu, te riro nei tētaʻi pae ei puapinga. Mei tāna e tāʻiku ra i tā Tavs, e 60 mirioni tārā i te mataʻiti tāna turnover. Plus, kāre ʻoki teia tātou e ʻapai nei i te tātatau. Nā teia tangata tō tātou ʻakairo ʻaere i ʻakatinamou, rāua ko te taeake ko Ben Nichols. Tē tā tātou kite i te metua tāne Ben, kua oti tāna puka i te tātā. Ko tāna tuatua ʻopenga i te printʻanga teia puka nāna, nāku rāi tāku, rapu mai koutou. Ko te vaerua tērā ka ʻapai tātou i teia rā. Ko tēnā i reira, te kite nei tātou i tētaʻi mea. Kāre tātou i ʻaere ʻua mai i te ʻākara ē ʻakapēʻea tātou i te tātā puka. Te ʻāpiʻi katoa ʻia mai nei tātou i te au mea e iri mai ana ki runga i teia ʻangaʻanga ko te tātā puka. I te ʻakapuapinga i tō tātou oraʻanga. Tētaʻi mea, ko te aronga e tātā nei i te puka, i teia au ʻakairo, kāre ē ko rātou te aronga e moni nei, ko tētaʻi kē tē moni nei. ʻAkakoromaki, e te taeake Mike, tei runga tōʻou tūtaki. Nō te. Nō reira, ē? ʻAkakoromaki, e manako ʻopenga ʻua teia, nō runga i teia manako a Mike e tuatua nei ē, nāna te ʻua i tanu, te kokoti nei rā tāna ʻānau. Kāre te reira e ʻakaʻapaʻanga nā tātou. Ka ʻinangaro rā ʻoki i te ʻakamārama kia tātou, ko tētaʻi ʻangaʻanga e rapu nei te Tauranga Vānanga kia oti, i mua ake ka ʻope a June, koia ʻoki te ʻakamanaʻanga i tā tātou traditional knowledge e te copyright. Kua oti te policy i te tātā, tei roto te reira i te rima o te aronga ʻākara ture. Mē mana mai teia ka rauka ia Mike i te ʻoki i te pāruru i tāna ʻanga. Mē e ʻinangaro tōna kia puapinga ʻaia. E tētaʻi ʻua atu ia tātou ka ʻanga, mei ia koe rāi e te bro e Charles, tāʻau au puka e tātā nei, te aronga tātā ʻīmene mei ia Mike. Tētaʻi ʻīmene a Mike ʻanga ē, tei runga i te museum o te Taʻiti. Te Moemoeā. Nā Mike tērā ʻīmene i tātā, kāre nā rātou. Kua ʻanga rā rātou i teia nā rātou, tei roto i te rūnanga pākau a te Taʻiti. Pāruru i tō tātou kite e te karape e tō tātou puapinga, ko te economics tērā o te culture. Ko tā tātou peu. Mānea, ka neke atu tātou i reira ki tō tātou metua vaʻine ia Vaine Wichman, i te ʻoraʻora mai i tāna i kite i teia ʻangaʻanga, ko te tātā puka. E Vaine, mē ka ʻinangaro koe i te tuatua papaʻā i tētaʻi au ngāʻi, ka ʻakatikaʻia koe. Tātā puka. Tēia, e puka tēia, Mana tōna ingoa. Te mataʻiti 2000, kua pati mai a Mati kia tātāʻia tētaʻi Mana publication nō te Kūki ʻAirani, i te ʻākaraʻanga rāi i te Kūki ʻAirani i te tuātau i tomo mai ei tātou ki vaʻo ake i te tuātau o te transition. Kua noʻo māua i reira ko Jean Mason, kua ʻaere te karere ki vaʻo i te koʻikoʻi mai i tētaʻi au tua, pūrua nō tēia ʻakakoroʻanga. Tētaʻi rāvenga tēia i tērā tuātau i te neneʻi mai te puka, nā te ʻĀpiʻi Tuatoru i reira e neneʻi mai. Tāku rā ʻoki, mē ka ʻoki rā ʻoki au ki runga i te ngā uiʻanga tei uiʻia mai kiāku kia ʻapai mai, kia tautā i te paʻu, eaʻa tāku e mārama nei nō te tātā puka. Pouroa tātou ka kite tātou te tūkē o te tātā te pūrua ē te tātā tua nō te puka. Te tātā i te pūrua, mou ua koe tētaʻi mānga manako, ʻakaiti mai koe ki roto i tōʻou pukuatu, ʻea mai koe ki te ao nei. Tūkē rā i te puka, I mean, tūkē rā i te tua, ka mou mai koe taua manako nei, inārā, mē ʻakamanako koe, ō, e tua nō Māngarongaro roa mai, kāre e manako koe ka mārama te Rarotonga. ʻAkamata i reira koe i te tui tāʻau tīvaevae, nā mua te ʻāriki, nā muri te ngāʻi ka ʻakamānea koe, te iti, ē te vai atūra, ē tōna tuiʻanga. Tāku tērā e mārama au te tūkē o te pūrua ē te tātā tua. I roto i te puka i reira, mānga tua tāku i tātā au, tētaʻi o tāku au tua poto tei tātā mai au, ʻakairi au ki runga i tētaʻi tua i tua mai tōku māmā rūʻau, i tōna tuātau e māpū ua ra aia, ē tē ʻakameamea ra aia ki tōku pāpā rūʻau, ē kāre tōna pāpā e ʻakatika ē ko tērā tāna tāne. Mē ʻakarongo rā ʻoki au i tōku tamarikiʻanga i tērā tua, ʻāre ua i puta roa ana ki te maru ē te mamae o tāna tua. Kia kite rā au i tōku ora, i roto i tōku oraʻanga ʻakaipoipo, ʻoki te manako i te ʻakamaʻara i tēia tua nā tōku māmā. Mou mai i reira au i tāku i maʻara i tērā tuātau, tātā mai au i reira i tēia tua, ko te tua mei tā Charlie rāi i ʻakakite mai, te au tangata i roto, e au family rāi. I roto rā i tēia tua poto nāku, kua mou mai au i te māʻaraʻaraʻanga i tōku māmā rūʻau, kua tuku rāi au tētaʻi ingoa kāre tangata e kite koia tērā. But, e karanga koe ē ko te punchline o tēia tua, pouroa tātou kua nā reira ana tātou, mē ʻinangaro koe i tētaʻi vaʻine, mē kore tētaʻi tāne, ē kāre te ngā metua o tērā vaʻine, mē kore tērā tāne, e ʻinangaro nei iā koe, kua ʻiriʻia ʻoki koe. Mē ʻaka ʻinangaro rā tōʻou, ka rere koe ki runga i te rangi, ka kau koe ki raro i te moana ʻōʻonu, kia kite tērā ngā metua i tōʻou ʻaka ʻinangaro. Tēia i reira tāku i tua i reira au i roto i tēia tua, tērā ʻinangaro o tōku pāpā rūʻau ki tōku māmā rūʻau. Mou mai tātou i tērā tua. Tūkē te tua, tūkē te pūrua. Tērā tua i reira, ka mārama mai te Rarotonga, ka mārama mai te Aitutaki, ka mārama mai te Ātiu. Tāku mārama tērā e kite nō runga i te kimiʻanga te rāvenga, i te au manako nō te tātā tua. Eaʻa tōna puʻapinga, eaʻa tōna puʻapinga. I tēia rā, tē tiaki ua nei au, ʻakapēʻea au i te ʻea mai ʻanga tāku puka toru o te pūrua ki te ao nei. Tēia puka, nā tētaʻi taeake ōku i Mangaia, ko Rod Dixon, nāna i ʻōparapara iāku kia publish ʻia ʻoki tēia puka. Karanga ʻoki ē, tēia, mānga tūkē wakaretai, nō tērā ʻoki, tētaʻi tei kite iāku i tōku oraʻanga, kua nā roto ana ʻoki au i te ʻangaʻanga o te kavamani ē te vai atūra, ko au ʻoki tētaʻi o tērā pupu i tuku i te aronga i transition ki te transition, but mou mai au tētaʻi au mamae nō roto i reira. Mou mai au te reira, ē mē karanga rā koe, mē pakari mai koe, ʻoki koe te ʻākara, ō, e tarevakē tētaʻi, e meitaki tētaʻi. ʻOpu mai au i reira tēia au manako o tērā tuātau ki roto i tēia, karanga rā koe, pēnei paʻa ko te puka ʻōpenga tēia o tōku pūrua, ka takoto atu ei au. Kata mai a Rod, ʻaere mai i reira ē, ka neneʻi tāua i tēia puka. Karanga i reira au, ō, ʻāre paʻa te USP e mea ʻakaʻou i tēia puka, ʻakapēʻea tāku puka, ʻakapēʻea i reira? E rāvenga ʻōu tēia, ʻaere mai i reira aia kiāku, tātā ua tāua, free ua, aia, koia tōku editor, free ua, ʻaere tāua ki runga i te Blurb. Ē, nā roto i te māreva tā māua ʻaereʻanga, tērā, tei Hong Kong nei paʻa tērā printing shop. ʻŌta atu koe, mē oti ʻoki, mē ʻākara rātou ē, ō, kua tau rāi kia print rātou e tausini, tausini. Tuku ʻakaʻou mai rātou tāʻau 100, free. Nā rātou rā ʻoki e ʻoko. Eaʻa ua tāʻau, mānga 1 tene ki te pae. But mē ʻākara koe te ngāʻi mākete, ʻāre mākete ki Rarotonga nei. I ā tātou population, mei te 90,000 paʻa Kūki ʻAirani i te ao nei. Karanga koe 1 tārā, ō, 90,000 ua rāi tāʻau moni ka koʻi. Tēia, e billion, million, million te Tinitō, te atu, te atu i vaʻo i kō. So karanga tērā ʻoki ē, ka ʻakapērā tāua. He said, wow, tei iā koe, mē ka donate mai koe kiāku i tōku editor ʻanga iā koe. I said, oh, well, we'll talk about that later, but there's a new way of publishing and I don't think we should limit ourselves to the Cook Islands. I roto i tēia ʻangaʻanga ʻaere, because ko au ʻoki tētaʻi secretary o te Tongareva Hostel i konei, tētaʻi manako pakari i roto i te iti tangata, ko te ngaroʻanga te reo Māngarongaro tikāi, ē mē ʻākara mātou i tō mātou next door neighbour, te iti tangata o Wale, kāre rātou te kanga te tātā i tā rātou Pipiria Tapu ki roto i te reo Wale ē te vai atūra. ʻĀre ā rātou moni, taeake rā ʻoki tō rātou. E au taeake ʻoki tō rātou i tērā ngāʻi, i tērā ngāʻi, i tērā ngāʻi. E te kite, e iti tangata kite te pupuka iaku, i te akara pikika e te kite te ngai te pute o ono atu. Are oki, akara mai paa rātou i a Emio, are angiangi ua. So, me akara rā au i a rātou, connect to, you know, aere atu mātou i te aravei i a rātou, tuku mai rātou te au contact. E au contact, e te manga moni te peea. Te mea maata rā, kia rave tātou te angaanga o te tātā. I reira te akatupu nei mātou i reira teia kumiti no te urianga te Puka Tapu ki roto i te reo Tongareva. E akamataanga teia, akamataanga teia i te apii te tamariki, o te au tuātau ki mua, eiaa ua ko te tamariki Tongareva rai. Kare tātou e kite, ka akaipoipo mai te Samoa ki a tātou. E inangaro ana rai rātou i te apii to tātou reo. Kare rā oki tātou inangaro te apii to rātou reo. But te vai ara teianei ao, te papaa, te Germany, to ko Germany, kua akaipoipo ki te tamaiti ki te Germany. Because kia kite te reo Māori. Aere ana oki aia ki te apii o te USP. E karanga ana au kiaia, ū, too much kia koe, e taku āno, kare rātou e kite roa ana te reo Māori. No reira, i a tātou e tāpūpū ua to tātou manako e te angaanga tātā tua, no tātou ua ki konei, e akara rai tātou ki roto i te au ngai, te vai ara tetai au rāvenga, te apps, tetai tamaine Mauke, she's a doctor now in Nutireni, University of Auckland, ko Akevai tōna ingoa. Doctor Akevai Nicholas, ko tera. Kua akatupu rātou i tetai app, ka rauka iaia i te uri i te reo papaa ki roto i te reo Māori. Ka tau. Teia tātou e manamanatā nei e, ka akapeea tātou i roto i teia, te vai nei te au gadget, te au mechanism, i te au ngai katoatoa. No reira ka tautā tātou te sula i to tātou manako kia kite te au angaanga e tupu mai nei. Mātou i roto i te Konitara Vainetini, tuātau mua, e uipaanga ana mātou ki te Kuki Airani. Aere mai a Mangarongaro, aere mai a Mangaia, aere mai noo mātou. Teia rā, me uipaanga mātou, e tērā mea, ka uipaanga rai mātou, e te noo maira Tongareva i Hastings, te noo maira a Mangaia i Sydney, te au putuputuanga vainetini, te tumu, kare akakenaia ana te inangaro o te iti tangata. Te kena basileia, no tātou ua teia, but te kena o te inangaro nā te iti vaine, are kenaia ana. Taku manga akamāroiroianga teia i a tātou, kimi atu i tetai au manako, ui atu ki te tamariki, tetai taime nā rātou e akaari atu i tetai au manako, kare roa koe i manako ana. E manga pēpē oki tāku, tēnā nei aia ki te apii Rūtaki, kua akanekeia mai aia no te ngai ko te Black Rock, ki Rūtaki. Tai rā, aere mai aia ki te kāinga. Ka mea aia kiaku, māmā, mānea, mānea. E tika, mea aia e tārona. Ngari, oh, arama, eaa ia te tārona, ka mea, tērā e, pink, pink rā, so, oh, e te akamā e. E tetai rā, aere mai aia ki te kāinga, ka mea aia, māmā, mānea, vareau. Ngari rā oki arama, oh, koro koe. Ngaropoina ia, ko vareau e purple. Ma, te ora nei teia, te reo o tātou. Kare, I think te, you know, akarongo rā kotou kia māua ko Mike. You know, ko we've been down the rocks, but e ui rā kotou ki te tamariki. Kia orana. Are ā tātou uiʻanga ki tō tātou metua vaine? Me e uiʻanga tāʻau, ui mai. Me kare, ka neke tātou. Kua taetae tātou ki te pāpanga, kua pati mai rā au ki teia māmā, e kare oki aia i pātoʻi i tāna patiʻanga. Inangaro ana aia i te komakoma mai nō runga i te tumu manako o te mākarona me tei reira te tū. Nō reira, Māmā Ana, noou te taime, aere mai. Kia orana i teia rā, mātou. Kia ora, kia ora, kia ora. Mākarona, ē. Mākarona te kara. Inangaro au te turuturu atu i te mānga tāikuanga a tō tātou metua vaine konei nō runga i tērā ngā akairo. E mānga oronga atu tetai mānga nō runga i teia ngā akairo. Auē, ʻakara, kare e nge. A, e, i. Whiteboard colour. Oh. Eia nei te au, eaa te au reta? E vouvera, a, e, i, o, u, a, ka e. Inangaro au te tāiku i konei. ʻIa tātou ki tērā tuātau ra, ʻia māmā mā e pāpā mā. I konei ʻua rāi tātou, ā. ʻAere mai rāi ki te tuatua, tēnā te anoanoʻia, kia rava tātou i te tauturu i tā tātou ano. E rima vouvera, e taʻi vouvera, e ʻā ōna ʻakairo. ʻĒā, e ʻā ōna ʻakairo. Te mea mua, ko taraʻia tō tātou tuatua, kāre ʻakairo i runga. Tōna tuatuaʻanga, poto e te marū. ʻĒā, poto e te marū. Raro mai, nō te tuatua rāi teia. I roto i te reo kātoatoa, tei roto te au ʻakairo. ʻĒā, te periota, te māka uiʻanga, māka pōʻitirere. E teia ngā mea e rua i reira, teia nei, ko tētaʻi mea puʻapinga teia i roto i tō tātou reo Māori. Tā tātou e kite nei i teia taime. Kāre tāʻangaʻangaʻia ana i kō, i konei rā, te tāʻangaʻangaʻia nei. So, ko teia, ko te mākarona teia. Ka noʻo te mākarona ki runga i te upoko o te au reta. Me tātāʻia, ka ʻaere ki runga i te upoko. Tōna ʻakairo, tōna tuatuaʻanga, a roa ʻua ake. A roa ʻua ake tōna tangi. Teia, poto, marū. ʻĒā. Teia, a roa ʻua ake. Teia te ʻākaraʻanga. ʻAiteite tō rāua tātāʻanga. Me kake te mākarona, kua tūkē tō rāua ʻāiteʻanga. E aʻa te ʻāiteʻanga? Tama. Tāmā. E aʻa te tama? ʻĀe. Tamaiti ʻoki, ā. Tamariki tamāroa. Tāmā. E aʻa te tāmā? Te kite ra tātou. Ko te ʻakatangiʻanga o teia ʻakairo, a roa ʻua ake. Ka noʻo aia ki runga i te vouvera tei a ia te tangi, tei a ia te ʻakairo. Okay? Nā, raro mai, e aʻa te ʻakairo? E ʻamata, ʻamata. Ka noʻo aia ki ʻea? Ka noʻo aia ki runga i te mokotua. I runga i te mokotua o te vouvera tei a ia te tangi. Kāre e noʻo ki tētaʻi ngāʻi kē atu. Ka noʻo aia ki runga i te mokotua o te vouvera tei a ia te tangi i roto i tērā kupu. Mārama? Raro roa, ko rāua roa rāi. Rāua roa rāi. Kāre e ʻakaruke i tētaʻi ki vaʻo. Teia. Okay, teia, pakari e te roa. Pakari e te roa. ʻĒā? Nā, me ʻaere tātou pāʻī. Tei runga i kō, tei runga rā i kō. E rua māka, pāʻī. Pāʻī. Ī, pāʻī. ʻĒā? Pāʻī. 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 Ka noʻo rāua, ka noʻo tētaʻi ki runga i te mokotua, ka noʻo tētaʻi ki runga i te upoko o te vouvera tei a ia te tangi i roto i te kupu. Ko teia te ʻakatangiʻanga, ā? Ko teia te tātāʻanga. Okay, ʻākara tātou i tētaʻi au ʻākaraʻanga o te kupu. Teia. E aʻa tērā? Peʻe, peʻe. Tērā te tangi, tērā te noʻoʻanga o tērā ʻakairo. Yeah? Teia. Ko tērā ia e tuatua atu ra nakonei. Pāʻī, paʻi. E aʻa tētaʻi? A roa ake, a roa ake, a roa ake. Tērā tāʻau e tuatua ra, pāʻī. Tērā te pāʻī. Pāʻī, ko tērā. Pāʻī, a roa ake i tērā. Pāʻī. So, yeah, ko tērā te mekameka o teia tūranga o te au ʻakairo ki runga i tā tātou au kupu. Te vai atu ra, me ka ʻinangaro kōtou. ʻAere mai. Kia ora. Meitaki, meitaki e Māmā Ana. Ka rīngiʻia tōʻou nūmero, kia ʻaere mai koe kia ʻāpiʻi i teia pupu i roto i te pupu o te reo Māori nō runga tikāi i teia, kia kite pouroa rātou. ʻĀe, tēnā reira, e mā e, kāre ō tātou manako tāpiri mai ki te pae, tāpiri mai ki te pae? ʻĀkaraʻanga kāre, ā. Mātou te ʻenua Ātiu, kāre tō mātou tangiʻanga, te tangiʻanga o te au tangiʻanga o te au tuatua Māori. Kāre e ʻaiteite ana tātou kātoatoa. E rāi a Mangaia i tāna ʻua. E rāi a Ātiu i tāna, Ātiu. Tērā. Nō reira, teia te ngāʻi ka taʻi ei tātou, mē ʻaere tātou ki roto, mē pā ina ʻia ana te ʻāmata e te au ʻakairo. Ko te ʻea tikāi tō tātou reo, mē ko te tangiʻanga nōʻou e Ātiu, e rāi au tāku reo, i tuatua ʻia e tōku ʻai tūpuna, tāku kupu, e tāku tātā. Nō te mea, kua oti te puka a te au pūʻāpiʻi o Ātiu i tēnei rā tuātau. Atiu and Island Community, kāre teia ʻakairo i roto. Ātiu ē. Kāre ko Ātiu. Ko au, tamariki au, mē tuatua rā nō, kāre au ki tērā tātā. Nā tōku pāpā tua i tātā, ka āru rāi au i tāna. Nō reira, ka ʻākarakara mai tātou. E au tangiʻanga tētaʻi ē, Mangaia rā e ka kite i te reira. Mē ʻapai aia, tōna ia tikaʻanga, tōna ia mana. Mē ʻapai au tāku, tōku ia tikaʻanga, tōku ia mana. E, ʻākarakara tātou. ʻĀre i ni pua i te kake i te paʻī ē. Te ʻākara atu nei au ka tano teia class nō te next time. Nō reira, e manga comment ʻāʻau e Māmā Ana. ʻĀe, meitaki maʻata nō te tara, nō tērā tua. Ko tērā rāi te puʻāʻiʻanga o te manako e ʻaere nei. Ko teia e ʻaere nei i konei, nā roto i te reo Rarotonga. E reo Rarotonga teia. Tōʻou reo Ātiu, e tātāʻanga rāi tōʻou. Reo Mangaia, e tupuʻanga rāi tōʻou i tāʻau ʻakairo. So, kāre e tūkē. Kia mārama rā tātou, ko te reo Rarotonga ka ʻinangaroʻia, ka onoonoʻia, kia ʻaere ki roto i te ʻāpiʻi, kia rauka te tārona, kia ʻaiteite pou roa te kupu tārona, kia ʻaiteite pou roa te kupu muramura. Tēnā te tuatua, ʻāe, mē tupu te workshop, ka rauka mai tētaʻi mārama nō teia uiʻanga. Kia meitaki atu nō tāʻau uiʻanga, meitaki maʻata. Kāpiti katoa atu ki te reira ē, e pāpū iāku tōku taeake ko Vai, ʻakakite mai ana aia, ko teia ʻakairo ʻaere, kāre e tukuʻia ana ki runga i te ingoa tangata, mē te ingoa ʻenua, mē te reira te tū. Ka rauka iā koe te ʻakamārama, e te taeake. ʻĀre roa tōku manako, ko tērā ʻua te mea tā te māmā e karanga ra, te vai ra te au tangi tūkētūkē a te ʻenua nō runga i tā tātou au kupu. But ko te au tangi kātoatoa, tei roto pou roa i teia. ʻĀkaraʻanga, mē ʻaere mai tā tātou, tā te Rarotonga e iʻi. Ka tāʻangaʻanga tātou i tērā ngā ʻakairo i kō, tei roto aia i kō. Mē ʻaere mai tā te Ātiu e iʻi tā rātou. Tei roto katoa aia i tērā ʻakatangiʻanga i roto i kō. Tā te Mangaia, e uʻi, tei roto aia i tērā ʻakatangiʻanga i kō. Pou roa. Nō reira mē ʻākara tātou i teia, kua kākoʻu kātoatoa i te au tangi a te au ʻenua. Mē tāʻangaʻanga rā tātou i tā tātou kupu ʻenua, tūkē rāi tā Ātiu ʻakatangiʻanga, tūkē rāi tā Mangaia, tūkē rāi tā Rarotonga. But pou roa te au tangi o te au vouvera kātoatoa, tei roto pou roa i teia e 20. ʻĀre ʻoki, ʻāre e tangi tukuʻia ki vaʻo. Tei roto kātoatoa i teia i konei. Te manako o te au kupu, o te au ingoa ʻapinga, e te au ingoa tangata. Karanga tātou ē te ingoa tangata, tōku ingoa Ngāvaevae. Kua kite tātou ē mē tātā koe i tōʻou ingoa Ngāvaevae, ʻāre koe e tuku i tētaʻi ʻakairo i runga i te reira. Mē ʻoki kōtou i tētaʻi i kite nei te ingoa tangata, ʻāre tātou e tuku ana i tō tātou ʻakairo ingoa i runga iāia. ʻĀe, ʻakairo vouvera mē kāre, i runga, ʻāmata, mākorona i runga i tō tātou au ingoa. Nō reira, ʻirinaki au ē kua nakiro ʻua tātou i te reira ture. Te ingoa ʻenua. Tētaʻi teia, tāku i ʻirinaki ē ʻauraka katoa teia au ʻakairo kia tukunaʻia ki runga. Nō te mea e au ingoa ʻapinga teia, e au ingoa ngāʻi, e au ingoa, karanga tātou e ʻakamata rātou, capital, reta mamaʻata i roto i tētaʻi reo Māori. Kia ʻakarukena ʻua rāi rā tō rātou tangiʻanga kia noʻo ʻakapērā ʻua, ʻauraka ʻoki kia tukunaʻia te ʻāmata e te mākorona i runga i te reira. Tā mātou te reira e ʻapai ana au ki roto i tāku au komakomaʻanga i tōku au pūʻāpiʻi nō runga i te reira tuʻanga. Nō reira ka ʻākarakara tātou i tērā, ka ʻakaʻoki mai ki roto i te kōpapa reo Māori nō te mea, ko te ngāʻi tērā e ʻakamanaʻia ai, ʻauraka tētaʻi ua atu. ʻĀmata me kāre ʻakairo e tukunaʻia ki runga i tētaʻi ua atu ingoa ʻapinga. ʻĀkaraʻanga Manuae, tō tātou ingoa paʻa i te tuātau mua. Tō tātou ingoa Tuitui Moana, ʻea, kāre ōna ʻakairo i tukunaʻia ki runga iāia. Ko tērā tāku ua manako, ʻinangaro ʻapai mai rotopū iā tātou, ʻea, kia kore tērā e tāʻangaʻangaʻia i tērā tuātau ua, ʻea, me tāʻangaʻanga tātou i tērā tuʻanga, but ka ʻakaʻoki mai tērā i roto i te kōpapa reo Māori. Nō te mea kua kite tātou tētaʻi au ingoa ngāʻi kua tukunaʻia tōna ʻakairo. ʻĀkaraʻanga te ingoa marae. Tētaʻi au marae i Rarotonga nei, kua tuku mai rātou i te ʻakairo ei ʻakatano i tōna tangiʻanga. Nō reira tētaʻi manako tē ka ʻinangaro i te ʻapai mai i roto i tā mātou e komakoma nei, i roto i te Māraurau pae ʻāpiʻi, nō runga i te au ingoa ngāʻi, e te au ingoa tangata. Meitaki maʻata. E te au ingoa atu o te, karanga koe, te au ingoa o te rā, te marama, tērā au ingoa. ʻAkamata ki te capital, ʻea. ʻĀe, kia ʻakaruke ua tātou i tērā. ʻEiaʻa ʻoki e tuku i te makarōna e te ʻāmata. ʻInā rā, kua kite tātou i tētaʻi ʻenua ʻoki, me ʻaere mai tā rātou ʻakaingoaʻanga i te au rā, tūkētūkē te tangi. ʻĀe, ko tētaʻi ʻapinga tē ka ʻākarakara meitaki tātou i mua ake ka ʻakatinamou ei tātou ē, me kāre tātou e rave i teia, me ka rave tātou, me ka ʻakatinamou ua tātou ki runga i te ingoa tangata, tērā rāi ia. Te au ingoa ngāʻi rā taka kē ki te ingoa tangata, ka rauka ia tātou te tāʻangaʻanga i te ʻāmata e te makarōna. Te ingoa tangata rā, kāre tātou e tāʻangaʻanga i tērā. Tētaʻi au mea tē ka ʻākarakara tātou. Meitaki. ʻO vai, e manako tōʻou, e Tia? OK, pāti atu ana ki tērā purotu i muri i kō. Kāre e uiʻanga, tērā ua ʻinangaro au i te ʻakameitaki iā kōtou kātoatoa, nō kōtou tei rave i teia, e pērā katoa, nō te mea tae mai au i teia rā, ʻinangaro au te kimi kite nōku, kimi ʻōʻonu tikāi i te kite, nō te mea ko mātou tētaʻi aronga e ʻāpiʻi ana i tā tātou tamariki, te māpū, e te aronga pakari atu, i Te ʻAkau Roa. Nō reira kua tae mai te patiʻanga, kimi mai tētaʻi rāvenga ē ʻakapēʻea mātou me ʻāpiʻi iā mātou, kia kite mātou i te tuatua i tō tātou reo, ʻea. Nō reira mataora tōku ngākau te tae mai, tāku ua i patiʻanga uāna, me rave ʻakaʻou kōtou taʻi week, ʻiriʻiri kāpua, invite ʻakaʻou mai iā mātou, kia ʻaere mai. Nō te mea tē ʻinangaro nei, tē umuumu nei, kia tāmou i te ʻāpiʻi, kia ʻāpiʻi atu i tā tātou au tamariki e ʻaere nei. Pati ʻakaʻou tāku ki te au māmā, mē taime vā ua tō kōtou, mē ka tika i rāi, e ʻaere atu mātou ki te pae, noʻo ki te pae iā kōtou. Kia ʻāpiʻipiʻi mai tērā tuʻanga, I'm really interested i tērā tuʻanga mei tērā. E, taʻi taime ngatā ana iāku te kimi ē ka tuku au ki ʻea, me tātā ana kia, tērā au ʻaere rā, tātā tika ʻaere pouroa teia ʻapinga tērā, kāre te tangata e mārama mai ana ē, ka ʻakapēʻea me ʻakataka i te tuatuaʻanga nei, nō reira, I'm just humbled and grateful to be here. So thank you, thank you very much. Thank you. Kua ʻō tātou ki reira, e ʻāpiʻi teia nō tētaʻi rā. We just got our last invite over here. We want to invite our boy over here to come and share something about what he does. Kua tae mai, tē ka ʻinangaro au te pati iāia kia ʻaere mai kia ʻakakitekite mai i tāna ʻangaʻanga e rave nei, kua roa e ʻakarongorongoʻanga tātou, I'm pretty sure he'd like to. Can you come to the front, boy, so we can actually see you, Joshua? Yeah. Ko tō tātou vaʻa tuatua ʻōpenga teia, ka ʻoki ei tātou ki te kaha. Kia orāna tātou kātoatoa. My name is Joshua Baker. My father is Noro Baker, and part of the Kaitamaki family. Yeah, so Baker Kaitamaki is my grandfather, and also my mum, Sue Baker, who passed away in 2020. So, yeah, that's my father and mother. Bit about myself, sorry, I couldn't stay for the whole session, but I think this is really important to be able to share the knowledge and the, you know, the stories of our people, not just the stories, but to be able to share them in our reo Māori. So thank you for the opportunity to listen to, you know, the people who are trying to preserve this knowledge. So as a filmmaker myself, it's important that we contextualize the stories that we wanna share, which is, you know, based on our people. Our stories are for us, by us. And so it's always important that we have, you know, people like Emil who are facilitating these workshops. So thank you also, Emil, for that as well. It's difficult for me as a Cook Islander who didn't understand the value of Cook Islands Māori growing up. But as I got older, I realized that it is important because not only is it something that needs to be passed on to the future generations, but it's also important for us as Cook Islanders to look into the past about how our tupuna used to communicate these stories to one another, because it's through our storytelling that we're able to preserve this knowledge. So also, you know, speaking with Papa Mike as well, when I get the chance to sit with him and talk to him, it's always inspiring to hear the stories of our people and the ways in which these stories are being preserved. So just being a filmmaker, I just wanna, you know, apply my small skill of, you know, telling stories through film, and I hope to one day create something that is used to inspire other Cook Islanders to preserve the knowledge. So yeah, that's just me. So thank you. Thank you so much. Well, there you go, Mike. You've still got a chance to be a film actor. So yeah, is our boy over here. Yeah. ʻĀe, kua tae tātou ki te ʻopenga, ʻakamāramarama ʻua anga kia tātou. Teia, mē kāre koe i tuku mai tōʻou ingoa, please. ʻAere mai tātāʻia tōʻou ingoa, te contact. Mē rave ʻakaʻouʻia tētaʻi ʻiriʻiri kāpua mei teia te tū, kua kite mātou ē ko ʻai tā mātou ka contact atu, nē. Nō te mea i te ʻepetoma o te reo Māori, i te rā 29 o Tiunu ki te rā 5 o Tiurai, e toru ā mātou workshop ka raveʻia i tērā ʻepetoma. E taʻi workshop ka ʻakateretereʻia mai e te ui ariki e te tuʻanga o te ʻāpiʻi, e rua workshop nā mātou e ʻakateretere. Nō runga i te reira i tētaʻi au ʻākonoʻanga tupuna ā tātou mei tā te Mangaia, i te ʻakakite mai anga ē, i te tuatua nō runga i teia ʻapinga e mire, e te ʻeva. Te anoano nei mātou, mē ka rauka mai ia mātou te Pukapuka i te tāpiri mai ki roto i teia ʻiriʻiri kāpua, ka mataora teia ʻangaʻanga. Kāpiti atu ki teia, e ʻiriʻiri kāpua katoa tētaʻi nō runga i te ʻangaʻanga ʻatu ʻīmene. E teia mārama ʻōu e ʻaere mai nei i teia tuātau, tei kapikiʻia e AI. Te kite nei kōtou i teia tuātau, maʻata tā tātou ʻīmene e rekōtiʻia nei ki runga i teia ʻapinga e AI. Tuku atu koe tāʻau music ki roto, in less than 2 minutes, ʻoki, ʻoki ʻakaʻou mai kua tae tāʻau sound. Te vai nei rā ʻoki tētaʻi au manamanatā nō runga i tā tātou ʻīmene kāre ʻoki e tano ana mē tukuʻia mai ki vaʻo. E te manamanatā ē, ko teia au ʻīmene, e aronga tētaʻi tei ʻatu teia au ʻīmene. E kāre au e ʻinangaro ē kia tāmanamanatā tātou i te tūranga o teia au tangata, nā rātou i ʻatu i teia au ʻīmene, ʻaere mai teia māpū ʻaere i teia tuātau, rave mai teia au ʻīmene, riro atura ei ʻapinga maʻani moni nā rātou. Ia, kua kite tātou i teia tuātau, ka rauka te ʻangaʻanga maʻani moni nō roto i teia ʻangaʻanga AI maʻani ʻīmene. Nō reira, e toru ērā ʻiriʻiri kāpua i tērā ʻepetoma. Mē kāre tōʻou ingoa i konei, kāre rā e rauka ia koe i te contact atu ia koe. Ia, nē. Te ʻopenga i reira, just a reminder to everybody, ia, kia tātou kātoatoa, about the pūrua competition that is gonna follow this workshop. That is why I wanted your contacts, so I can send you the entry form, the conditions, nō runga i te reira tārērē, kia ō mai koe ki roto i te reira tārērē, ka ʻakaō tētaʻi ngā mānga 200 tārā nāʻau, nō te mea, nāʻau te pūrua reka roa atu te tangiʻanga o te reo Kūki ʻAirani, mei te reira te tū. E teia tātā pūrua, ka ʻakatikaʻia tō tātou ʻiti tangata. ʻIrinaki au mē te ʻākarakara mai nei rātou ē, ka ʻakatikaʻia rātou nō Australia mai, nō Nūtirēni, i te tuku mai tā rātou pūrua, i te tomo mai ki roto i teia tārērē. Nā roto i reira i teia au pūrua i reira, te ʻirinakiʻanga, ka rauka mai tā tātou puka e mānakonako nei i te maʻani nō runga i tētaʻi tātāʻanga ʻōu nō te au pūrua o teia tuātau. Nō reira, ko te reira te nūti anoano au kia ʻakakite atu kia tātou. Kua pou rā ia tōku manako, ka ʻōronga atu i reira au i teia taime i reira ki tō mātou ʻakatere, ei mea koukou mai ia tātou, rave atu i reira au i reira tō tātou pure ʻakamutu. Meitaki Maki, pōkara tātou nō Maki e te pupu o te Kōpapa Reo Māori nō teia ʻakamataʻanga nā tātou. Mei tā tātou i mārama, ko te takaʻinga mua teia i te ʻakapapa atu ia tātou nō te ʻepetoma o te reo Māori e tū mai nei i roto ia June. E pange ʻua atu i te ʻakamāramaʻanga a Maki, ko teia tārērēʻanga tātā tua poto e te pūrua, ka tukuʻia te reira ki te akau roa, pērā katoa ki tō tātou ʻiti tangata e noʻo mai nei i te pā ʻenua. Ko te ʻirinakiʻanga kia rauka ia rātou i te ʻanga mai i tētaʻi tātāʻanga poto mē kore pūrua i te ʻakaari mai i tō rātou oraʻanga i teia nei. Mē ka ʻoki rātou i te ʻākara nō ʻea mai rātou, te mako ʻua ra, mē ka tāʻiku mai rātou i tō rātou vaka, te mako ʻua ra. Kia kite rā tātou ē, te ora nei tō tātou reo i te akau roa, pērā katoa i tō tātou pā ʻenua i tai. ʻInangaro katoa au i te ʻakameitaki i te au puʻāpiʻi, Māmā Ana mā, e teia tuaʻine e te metua tāne nō tō kōrua mārama i ʻōronga mai. Mei tā Pāpā Mike, te ʻirinaki nei au ē, te ʻāriki nei au i tā Pāpā Mike. Ko te ʻāpiʻiʻanga maʻata tei roto i tō tātou pukuʻatu. Mē e ʻinangaro tōʻou i tōʻou reo, kāre koe e ʻinangaroʻia kia ʻāpiʻiʻia. Te vai nei te aronga ʻakatanotano i tā tātou aratakiʻanga manako mei ia Māmā Ana mā rā mei O'Dea i te ʻoki atu i tā tātou ko anga pēpa tei oti i te tātāʻia. Nā rātou e ʻakareka mai, ko te vaerua rā nō tātou. So, ka pati au kia tātou kātoatoa, tō tātou taeake i runga i tā tātou matapuka e ʻākara mai nei, te ʻirinaki nei au te ʻākara katoa mai nei tō Rakahanga, te noʻo ra rē, kāre au e kite te oraʻanga o te ʻīʻō i Rakahanga, ko ia e te marū. So, ki a koe e te taeake, pērā tō tātou ʻiti tangata te pā ʻenua i tai. Tēnā te ʻakamāruuruʻanga kia tātou. Te rekareka katoa nei au i te ʻāriki atu i teia taeake nō Araura mai, ko ia tō tātou taʻunga o te peu, o te ʻare kōrero o Araura. Ko ia tētaʻi katoa e mou nei i te au kōrero a Tamatoa, e tō tātou ui ariki i runga i te ʻenua. Mei tā tātou i mārama, teia ʻangaʻanga e tātā tuatāpapa, mānganui tōna tātāʻanga. Te pūrua, ʻaiteite ʻua te reira ki te ʻīmene, ʻaiteite ʻua te ʻīmene ki te peʻe. Ko te ʻōrongaʻanga rā teia ki te ātea, ko tōna ʻakatūkēʻanga te reira. So te ʻirinaki nei au ē ka piri mai te taʻunga o Tamatoa e te ui ariki o Aitutaki, pērā katoa tō tātou metua tāne a Moe, i te ʻapai mai i te karere o Mangaia ki roto i tā tātou ʻangaʻanga. Maki, ʻakameitakiʻanga ki a koe e te taeake tei oti te ʻangaʻanga i te ʻakatupu i teia rā. Ko te kōrero motu nō te tauturu te vai nei te reira. Kāre tātou e tuku i te ʻau. Mē oti te ʻangaʻanga ka kimi te puʻapinga e te rāvenga kia matara te reira ki vaʻo. Mei tā Pāpā Mike rāi e karanga ara, te puʻapinga o tā tātou peu, kāre te reira nō te vairanga, nō te ʻakaʻari rā ki te kātoatoa. Thank you, e Maki. Okay, patiʻanga ʻua tēnā ki tō tātou presenters ʻaere, ʻa Pāpā Mike, ʻa Vaine, e pērā katoa Charles, mē oti ake, ʻaere mai kōtou ki roto i konei kia ʻāravei kōtou i tō mātou pupu i roto i kō, nō tō kōtou information e tā kōtou ʻangaʻanga i rave i teia rā, e mānga raurau ʻua tā mātou ka ʻōronga atu i te ʻakameitaki ia kōtou, kōtou i ʻāriki mai kia ʻaere mai kōtou kia rave i teia tuʻanga. Nō reira, pōkarakara mai tātou nō tō tātou presenters ʻaere. Te ʻakamutu nei i reira tō tātou ʻakakoroʻanga, ka pure tātou ki te Atua. Pērā katoa, ʻakameitakiʻanga kia kōtou e ʻākarakara mai nei nā runga i tā tātou live feed, ʻirinaki mātou ē kua mataora kōtou i te ʻākarakara mai ʻanga i tā tātou ʻiriʻirikāpua i teia rā. Pure tātou ki te Atua. Kia ʻakameitakiʻia koe e tō mātou Metua Tapu i te rangi teitei, ko koe i noʻo mai ki roto i tā mātou ʻiriʻirikāpua i teia rā. Tēnā te au manako tei ʻoraʻoraʻia mai ki runga i te kaingākai, tā mātou i ʻakarongo atu, tei riro ei marekaʻanga ki tō mātou au ngākau, e tō mātou Metua Tapu. Kāre e tupu kē, māri rā i te ʻakamāroʻiroʻi ia mātou i te rave i teia au tuʻanga e paruparu nei mātou i te rave. E kia riro teia, tā mātou ka rave, i te tauturu, kāre ia mātou ʻua i te ʻitevatou, māri rā i te au uki tupu apaʻi tuātau. Kua tae tō mātou ʻakakoroʻanga ki te paʻaʻanga, tuku rā ia mātou kia ʻoki ʻaere i tō mātou ngutuʻare, ʻauraka roa mātou kia rokoʻia e te kino e te tūmatetenga, mātou ka ʻaere nā runga i te aranui. ʻAkamāroʻiroʻi mai ia mātou nō te au tuātau ki mua, te au mānakonakoʻanga nō teia au tuātau ki mua, nāʻau te reira e ʻakakīkī mai, e ʻakapuʻapinga mai, e kia riro te reira ei puʻapinga nō mātou kātoatoa. Tēnā, te pūpū atu nei mātou i teia au mea kātoatoa ki mua i tōʻou aroaro, nā roto i te ingoa mana o tāʻau Tamaiti, Iesu tō mātou Atu. Kia ora mātou kātoatoa ia koe. ʻĀmene. Meitaki, meitaki.